แจ่มใส ทุกข์โศกโรคภัยหายไปหมดสิ้น ขอความนอบน้อม แด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบ ไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเนอะ ด้วยความเคารพ เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชน นักศีลนักบุญตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตินจ้องห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลาย อันเป๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาตต้านเข่า ตื่นเจ๊าขึ้นมา ก็หมุนคลื่นมาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งฉายาตั้งจื้อว่ารายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนลุ่งใก้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็ดำเนินรายการบริหารเวลา รับผิดชอบโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มา เข้ารายการต๋อนท่ามกลางฝนตกปรอยๆ เนอะ เดี๋ยวนี้นะ ฝนตกมา น้ำเม็ดมาเป๋นกำเป๋นกำเนาะ ซึ่งก็หลายพื้นที่ฝนก็ก่ำลังลงเนาะ ก่ำลังตกมา แต่บางพื้นที่ก็ยังบ่ตกเตอนะ ฝนตกปรอย ปรอย ฝนตกซึ่ง ฝนตกสินะ แบบเนี้ยเนาะ ฝนตกปลูกพริก ทำหื้อหญ้าพืชพันธุ์ธัญญาหารงอกงามขึ้นมาเขียวขจี มาปะกั๋นในวันนี้แล้ว ก่อนตี้ตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีแต่ละคลื่นต่างๆ ตี้เปิ้นมีบุญต่อโสต ประสาทหูฟังกั๋นเถิงบ้านเถิงจ้องเนาะ ตุ๊ลุงก็จะมานำไหว้พระก่อนเนอะ เป๋นเบื้องต้น วันนี้เป๋นวันเสาร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย กำเดียวเฮาจะมาโหลมกิจกรรมกั๋นเนอะ จะมาโยงขันแก้วตังสาม โยงขันศีลขันสุมา โยงอันเข้าบาตรกั๋นน่ะ ใส่บาตรหยาดปก แล้วก็ไหว้ เอา ฮับศีลห้ากั๋น ยกวัดมาบ้านเนอะลุงเนอะ รอสักกำนะ สวดมนต์เป๋นเบื้องต้นกั๋นเนอะ ตื่นกั๋นมาแล้วบ่ ฝนตกมันหลับดี ถ้าหลับได้ก็หลับไปเนอะลุงเนอะ นะ ถ้าหลับได้ก็หลับไป นอนหลับเนี่ยเป๋นก๋านพักผ่อนสายต๋าเนาะ เฮาได้พักผ่อนสายต๋า โอ้ย เวลาขณะหมออีนะ ฝนตกปรอยๆ เนี่ย มันหลับโมนแต๊ๆ ศรัทธา แต่ไปหลับเพลินเนี่ย ฟังพ่องหมาเห่าเมื่อค่ำยามคืนนะ เดี๋ยวนี้ข้าวยากหมากแพง บ้านเฮือนบ้านเมืองเฮานี่มันหะ ข้าวของเงินคำหาเข็ม อ้ายไร้อ้ายขาดก็อาจจะมีนะ ระวังพ่องหมาเห่าเนาะ เอาละ ศรัทธา ไปลุกมาเตอลุงเนอะ ตุ๊ลุงจะเป๋นเก๊าเป๋นโหนำสวดมนต์เป๋นเบื้องต้นไปก่อนเนอะ ไหว้พระพร้อมกั๋นไปเลย อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา มิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๋นเก๊าปิ๋นโหนำสวดมนต์ไป ปิ๋นตี้เรียบร้อย ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋านเนาะ จงได้มาปกป้องคุ้มครองฮักษาครูบาอาจ๋ารย์ พระมหาเถ รานุเถระ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้า อยู่กับวัดกับวา เผยแผ่สัจธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปิ๋นเน้อนาบุญศรัทธา ได้สักการะปู๋จากราบไหว้เน่อ ยึดเหนี่ยวจิตใจ๋ศรัทธาญาติโยมนำกิ๋นนำตานไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกั๋นเน่อ ลุงเน่อ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเน่อ อยู่ปิ๋นล่มโพธิ์ล่มไทรของลูกของหลานไป ปิ๋นก๋ำลังใจ๋กับอี่ป้ออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ติดตั่งติดเตงก็มีจ๋ำนวนบ่ใจ้น้อยนะ ก็ ปิ๋นก๋ำลังจิตก๋ำลังใจ๋แผ่กุศลนาบุญหื้อลุงเน่อนะ เอาวิทยุปิ๋นกู้ปิ๋นกีมไปนะ แล้วก็ขอใจ้วจีกรรม วจีกรรมัง คือวจีเนี่ยก็คือ อู้จ๋าปราศรัยลูกหลานตันเต้า ปิ๋นกำลังใจหื้อลูกหลานเนาะ จี้แนะ จี้แนว เยะบัดใจใส่บ่าถูกก็บอกเขาไป เป็นยะเป็นหยังนะ ฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กู้หอกู้เฮินกู้คนโดยเนอะ ลูกหลานตันเต่า ขี่รถขี่ลาก็จะเอาไปเหี่ยวเขาให้เด้อ นะ ของมันโวยอยู่หั้นแล้วนะ เอามอกให้มันดี เอามอก 80 นี่ก็เอากันเนาะ ฝนตก ถนนลื่น อันตรายทั้งเมื่อคืนเมื่อวัน อันตรายมันมากมี ก็พยายามเนอะ ฝนตกนะ ถนนมันมื่นนะ ฉะนั้นก็ขอฝากไว้โดย เอาละ ตอนนี้ไปเนอะ ญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก็จะเอิ้นเอ่ยไปตางสถานีวิทยุนะ คลื่นบุญนะ ตี้เปิ้นปิ้นวิทยุในเครือข่าย รับสัญญาณ นำรายการธรรมะภาคช่วงตอนเจ๊า ตี 3 ถึง 5 โมง ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอะ ตำบลสุเตป FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ องคาลงในเมืองได้ยินแล้วเนาะ ตุ๊ลุงทองจบก็ซุบกับเพลงพอดี วันนี้วันเสาร์ฟังกันไป ต่อไปก็ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงป้อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ หลวงป้อใหญ่เฮาเนอะ เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม ตุ๊ปี้อมรเทพ อุปสันโต วงเล็บอุดเถิน ตุ๊ปี้โจ้ นะ ตี้ลิงก์สัญญาณไปสองสามอำเภอฟังกันชัดเจนเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ตี้บ้านโฮงงัว ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเนอะ ปี้อ้ายไตโหเฮา ขอบคุณสถานีวิทยุ คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยท่านเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส ลิงก์สัญญาณไปโซนใต้สายใต้ก็ฟังกันได้แล้วเนอะ สถานีเฮาดีแล้วนะ ก็ฟังกันไป ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรม วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงป้อใหญ่เฮาเนอะ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม นะ ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยโดย ขอบคุณสถานีวิทยุ Next Neo Radio FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุชุม ชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ตี้บ้านดงดำ อำเภอฮอดเนอะ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจินะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง อันนี้ก็ตั้งอยู่ตี้จังหวัดลำปาง แถมคลื่นนี้ก็ขอบคุณสถานีวิทยุ มจร. หรือว่าวิทยาลัย สงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดบุญวาทย์วิหารเนอะ โอ้ ขอบคุณ แล้วก็กำเดียวก็ตางคลื่นน่านฟ้าเรดิโอของคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง ก็จะมาในเวลาตี 4 กันต่อไปนะ อ้าว เอิ้นเอ่ยไปแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ คลื่นบุญของเฮา เจ้าหน้าที่ตี้เปิ้นเชิ่มสัญญาณไป ก็ต้องขอขอบคุณมา ณ โอกาสตี้นี้โดยเน้อ นำเอารายการสถานีไปส่งป้อออกศรัทธาถึงบ้านถึงจอง ฟังกันไปตามทุกอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดิน นะ บางพ่องก็ลุกมา เมื่อเจ๊าก็ลุกมานึ่งข้าวนึ่งปลานะ บางพ่องก็หยิบจักร บางพ่องก็หลับกันอยู่ก็บ่ปิ้นหยังอะเนาะ ตามอัธยาศัยเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บางพ่องก็ลุกมาเดินทางไปต่างจังหวัด ขับรถขับลาฟังรายการตุ๊ลุงไปก็ขอ ระมัดระวังหน่อยเนอะ มีสติก่อนสตาร์ทนะ เปิ้นว่านะเนาะ ขอให้เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยนะ ทั้งขาไปและขากลับ มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 21 แล้วเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันนี้วันเสาร์ที่ 21 ของเดือนพฤษภาคม นะ ตามปกติก็วันเสาร์เฮาก็จะมีกิจกรรมนี่กันเนาะลุงเนาะ โอ้ บ่ได้ไปวัดแต่หึงอ่ะ ตุ๊ลุงเอ๋ย นะ บ่ได้ไปวัดแต่หึง อ๋อ แล้วก็เอาอันกำตุ๊ลุงนี่กะมาว่าทวนความจ๋ำอยู่ ทวนความจ๋ำก็คือ เฮาบ่ได้ไปวัดบ่ได้ว่าเมิน เฮาก็มาทวนความจ๋ำว่า เฮาไปวัดเอ้ยเนาะ ไปวัดไปวาก็โยงเข้าบาตรกำสังเนี่ยนะ ก็เฮาก็ว่าพร้อมกัน กันเฮาบ่ว่าเนี่ย ของบ่ากินมันก็ฮู้เน่า ของบ่าเล่าก็ฮู้ลืมนะ อย่างตุ๊ลุงก็บ่ได้ว่าเมินนั่นได้บท โอ้ กำอู้กำจาต่างๆ ก็เข้าในตำรับหมดเนอะ กำสูตรกำอยู่นี่นะ ต้องหมั่นสวดโยโกห้องนะเนาะ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ในโอกาสว่าวันนี้นี่มีคำบทหนึ่งที่ว่าเปิ้นเขียนมาเข้าท่าเนอะ มุมใดมีแสง อีกมุมหนึ่งย่อมมีเงา ที่ใดมี คนชื่นชมเรา ที่นั้นก็ย่อมมีคนนินทาเราเช่นกัน นี่ อันนี้ก็สัจธรรมโลกธรรมทั้งแปด แน่ นะ ศรัทธาญาติโยม ไปกึ๊ดว่าเปิ้นจะสรรเสริญเยินยอเฮาตลอดปีและตลอดไป มันก็จะมีทั้งมุมหนึ่งนะ คนก็จะนินทาเล่าขวัญเฮาเนี่ยเป็นธรรมดาเนอะ เตียวตวยกันมาสามคนนะ แยกตางกันไปคนหนึ่ง โดนเล่าขวัญตวยหลังแล้ว เอ้ย มันเป็นอุปนิสัยของคนเฮาเนาะ บางคนก็ตุ้มหิม บ่เล่าบ่ขวัญไผอะนะ บ่ยินดียินฮ้าย แต่บางคนเนี่ย โอ้ กันมันบ่าเล่าบ่ได้นะ คันปากอะ อย่างนั้นมันเป็นธรรมดาของสัจจะอุปนิสัยคนเฮาเนาะ ที่ไหนมีเงา ที่นั้นย่อมมีแสง ที่ไหนมีแสงย่อมมีเงาอะเนาะ คนจะสรรเสริญนินทาเฮาก็มี คนจะนินทาเฮาก็มี ฉะนั้นเฮาก็ต้องยอมรับไปในสัจธรรมโลกธรรมทั้งแปดประการ คือธรรมะอยู่กับเฮาตลอด ธรรมหยัง ธรรมโลกธรรมแปดก็คือมีสรรเสริญ มีนินทา สรรเสริญนี่ก็คู่กับนินทา มีลาภก็มีเสิ่มลาภ มียศก็เสิ่มยศ มีสุขแล้วก็มีตุ๊กข์เนี่ย สี่คู่นี่นะ ศรัทธาญาติโยม มันมาด้วยกันเนาะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไป นะ เปื้อบ่หื้อเป็นการเสียเวล่ำเวลา ศรัทธาญาติโยมตังหลายเอ๋ย เฮาก็จะมาทำกิจกรรมเนอะนะ จะโยงขันแก้วตังสาม โยงเข้าบาตร โยงเข้าพระเจ้า แล้วก็ใส่บาตรกันเป็นลำดับต่อไปนะ เอาอกเอาใจอีป้ออีแม่เขา บ่ได้ไปวัดไปวาแต่หึงอ่ะนะ ถือเอากำเนี่ยนะ แล้วก็ยกวัดมาบ้านกันเป็นลำดับต่อไป เอาพร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วก็จะเอาแล้วนะ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลยนะ โยงขันแก้วเจ้าตังสาม สูมาขันแก้วตังสามกันต่อไป Namāmi buddhaṃ guṇasāgaraṃ taṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānādhigamupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathāakusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha saṅkhāte kammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyācariyaṃ ācariyasaṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimhāti svāyathādhammaṃ paṭikaroma, tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu khamantu sabbaṃ dosaṃ āyatiṃ saṃvarissāma, na punevaṃ karissāma, sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอ๊ะ ปู่จารย์นี่สมัครอยู่ดู ลุงไปเป็นกรรมเหมือนกันเนี่ย ปู่จารย์เอ้ย ก็ขอเอาหนังสือเนี่ยลงเด้อ นะ ว่าไป ตอนนี้จบไปอย่างหนึ่งแล้ว ต่อไปก็จะได้สูมาเข้าภิกขาหารเด้อ ก่อยว่าไปลง เวลามีเปอะเลอะนะ ฟังไปก็หลับไป ฝนอ่อยเด้อ Namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne saha parivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Dutiyampi tatiyampi namāmi dhūpapupphalājadāne odanabhikkhāhāradāne saha parivāradāne varadakkhiṇeyye kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้ว หลวงเอ้ย เอาเป็นอย่างไม่อย่างนะ เอากันไปเป็นอย่างเป็นอย่างนะ ต่อไปก็จะได้โยงเข้าพระเจ้า ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โยงเข้าพระเจ้าแล้วจะมาโยงเข้าบาตรเนอะ ว่าพร้อม กันไปเลย เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ Imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Tatiyampi imaṃ odanapiṇḍadānaṃ tiratanānaṃ sakkaccaṃ dema pūjema. Dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānāya saṃvattantu no. จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้ว ต่อไปก็โยงเข้าบาตรเนอะ ปู่ลามอื่นมาละ เอาไปอู้กันเถอะกะ ยายโอน ยายโอน ฟังเปิ้นเพ่ ช่วยกันว่าเติมปู่จารย์น่ะ มันขี้หลงนะ หลวงโอนเขาไปอู้กันเถอะกะ หลวงโอนเนอะ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลยเนอะ ปู่จารย์เอาเลย Sādhu okāsa odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Odanapiṇḍapātaṃ dānaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่บางเต๋อบางที ตี้วัดตี้วา ซ้ำเต๋อเปิ้นก็มีนักเลอะนี่นะ อย่างตุ๊ลุงเกยไปโผดเมตต๋าปุ้น ไปตางกลป ปุ้นนะ ไปตางกลป นะ วัดของอาจารย์รัตภพนรินโท ปี๋นั้นเวทเปิ้นก็มีเสริมเข้ามาเป๋นไทยผ่องก้าม ตางกั๋น โอ้ เปิ้นคล่องกั๋น หอดตางปุ้นเปิ้นว่ากั๋น ดังก้องวิหารโล่งๆ เน่อ วันนั้นไปปะยองลุงหมูเนี่ย แม่สุเกียง กิจเจริญเขาเนี่ย ตางปุ้นเปิ้นก็ฟังกั๋น นักกั๋นหลาย ดู อีดู เปิ้นว่านะ ก็ฟังกั๋นไปเน่อ เอาละ ต๋อนนี้ก็ไปยายแถวเน่อ เฮาจะมีก๋านใส่ข้าวบาตรกั๋นแล้ว เอา ป้อจายอยู่แถวหน้า แม่ยิงอยู่ตางหลัง แล้วก็ก่อนจะใส่บาตรก็ถอด แคบไปเน่อ ถอดกุ๊บถอดหมวกเอ้ย ก่อยเหยาะก่อยหย่องใส่บาตร จะไปเอามือเล่นถูกบาตร เปิ้นสอนจะเดี่ยวได้ ปู่ลามอะ อ้าว แล้วก็ว่าเอิ้นในใจ๋ จบใส่เก้าใส่โหเอ ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดัง ดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนา ของพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลโน้นเทอญ เอาแล้ว ต๋อนนี้มีแน่หมดค่ะโยม แก้วม้ามจู๋ค่ะ เอา สรรหาเน่อกะละมัง ทางเป๊กถ่ายข้าวล้นบาตร คนนักคนหลายวันนี้นะ ดู ป้อกำนันเขาก็มา ป้อหลวง สารวัตร แพทย์ ผู้จ้วยป้อหลวง ดู โอ้ มากั๋นหลาย แขกผู้มีเกียรติ นะ ท่านนายกก็มา วันนี้จะได้ เอ๊ะ นายกบอกว่า มันจิเตียน มันประเคนสังบ่ได้นะตุ๊ลุง เนี่ย มันเป็นหยังเนาะ เพราะว่าเปิ้นก่ำลังจะเลือกตั้ง มันได้หยังสักอย่าง มาทำบุญเป็นคนธรรมดาอยู่ อี้นะ เปิ้นว่านะ เข้ากำ ถ้าอย่างอั้นก็จะได้เจิญป้อ นี่กะนะ ผอ. ท่าน ผอ. โฮงเฮียนบ้านเฮาเนาะ อ้าว เข้ามาถึงตี้แล้วบ่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นั่งเน่อ ตี้ใผตี้มัน จะไปนั่งสลับตี้ ขันก้าสลุงก้าปัดกั๋นกู้เตื้อ เพราะว่าเฮานั่งผิดตี้ เจ้านั่งตี้ไหนก็นั่งตี้หั้นเน่อ อ้าว ต่อไปก็จะได้เวลาเน่อ เฮาจะมีก๋านไหว้พระฮับศีลนะ เจิญพ่อครูอุ่นไว้หน่อยแล้วนะ ศรัทธาเฮาตังหลาย อยู่ในอาก๋านอันสงบเน่อ ขณะนี้ได้สมัยก๋านเวลาแล้ว เสียงมันหลงเหมือนพ่อครูเนาะ ปอล่าม ปอล่าม ตั้ง จุดเตียนชนวนตั้งมั่นไว้ก่อน เฮาจะได้เจิญท่าน ผอ. โฮงเฮียนบ้านเฮา ได้เป๋นประธานในก๋านจุดเตียนธูปปู๋จาพระรัตนตรัยเน่อ ทุกท่านอยู่ในอาก๋านสงบระงับฮับปากเงียบนะครับ ต๋อนนี้ก็ตางท่าน ผอ. ผู้อำนวยก๋านโฮงเฮียนบ้านเฮา ก่ำลังจิเตียน เป๋นประธานจิเตียนเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เอาอัน ผู้จ้วย ผู้จ้วย เกนขันศีลกำ เกนขันมังคลาห้าข้อกำนะ เฮาจะได้ฮับศีลเน่อ เอาเลยเน่อ ปู่จารย์ เอาเลย มันหล้าแล้ว ต้องแตนเมินขา เปิ้นจะไปใส่ลำไยกั๋นอยู่ พ่องก็จะไปกิ๋นสลาก พ่องก็จะไปตานกฐิน ฝนก็อ่อยหั้น เอาเลย ไปจ้า ต่อไปก็ 7 วันไหนตุ๊ลุงก็มาปั๋นในเต๋อโลกเน่อ ฮับก็ได้ บ่ฮับก็ได้ ก็แล้วแต่ นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็มาทำหน้าตี้ เอาโก๊กเข้ามาตั้งไว้เนี่ย แม่โลกจะกิ๋น กิ๋นก็แล้วแต่เต๊อะเน่อโลกเน่อ กิ๋นเข้าหลายๆ เน่อโลกเน่อ มัมมัม กิ๋นนักๆ ก็กิ๋นเข้าแล้วก็กิ๋นยาเน่อ กิ๋นเข้าลองต้องไว้ก่อน อันจะกระเพาะมันจะโหนะ เน่อ ไปว่านักอ่ะปู่จารย์ ฮ้อนต้องแล้วอ่ะ ไฟไหม้แล้วเขาว่าล้อ ต่อไปเอาศีลด้วยกันเด้อ Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ viso dhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. หับศีลไปแล้ว โลงเอ้ย เก็บไว้ดีๆ เนอะ ไปเสียมาตกหลุ่นตกหาย เก็บไว้ในจิตในใจ หักษาไปต๋ามนั้นห้าข้อบ่ได้เนอะ มังคละห้าข้อนะ แม้ว่ามันจะหายไปศีลสองศีล ข้อสองข้อก็บ่เป๋นหยัง วันเสาร์ตุ๊ลุงก็มาปั๋นแถมเนาะ บ่ซื้อบ่หาบ่หยัง เอาปั๋นหื้อ ฟรีๆ เนี่ยนะเนาะ หักษาไว้เนอะ ศีลห้านี่เป๋นอาภรณ์อันหอม คนเฮาถ้าหักษาศีลห้า มีศีลห้าประจ๋ำจิตประจ๋ำใจ ประเทศไทยบ่ต้องมีขอกหลวงก็ได้ มีตำรวจทหาร ไผบ่ฆ่าบ่ฟันบั่นแตงอะนะ จะอยู่กั๋นอย่างโดยศีลโดยธรรมนะ ตึงมื้อตึงวันพร้อมอย่างคนเฮาเน้น มันขาดศีลขาดธรรมนั่นแหละเนาะ ทำให้อันบ้านเมืองวุ่นวายอะนะ บ้านเมืองเฮาจะวุ่นวายไปหน่อย เอาละเนาะ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะสวดนะ โมรปริตรพญานกยูงทอง แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ไปเหนือไปใต้ ก่อนจะออกล่าหากิ๋น บินตังบนหนอากาศนะ ก็บ่ย่ำถูกแห้วนายพรานหื้อเลยนะ เปิ้นใส่แห้วก็ตึงบ่ติด แคล้วคลาดปลอดภัย เพราะว่าพญานกยูงทองเปิ้นจะสวดบทนี้เนอะ นะ อุเตอะเป โมรปริตร นะ โลงเขาว่าบ่ตันก็ฟังเอาก็เอาเนอะ ตุ๊ลุงจะว่าหื้อนะ Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati e sanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. เอาแล้ว อันนี้ไปสวดบทพญานกยูงทองนะโลงเนอะ เอาไว้กับเนื้อกับโต แคล้วคลาดปลอดภัยทุกสถานการณ์เนอะ นึกถึงนะ บทสวดบทนี้นะ สำคัญ ก่อนถ้าออกเดินทาง กิน ไปก่อนนี่ เฮาจะไปตาน 9 วัด 10 วัดก็ดีนะ อาจารย์พระครูพอจะสวดบทเนี่ยนะ อุเตอะเปเนี่ย เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ดู ไผบ่เจ็บไหม้เนี่ยสักอย่าง รถก็หมดน้ำมันนะ พอเขาเติมเต็มปั๊ม ตอนนี้ไปจะไหว้กุณโลมนะโลงเนอะ นะ ไหว้กุณโลมก่อน สาธุ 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 ข้าขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วก่ายเกล้าเกศา ผู้ข้าขอนมัสการไหว้คุณพระปิตา 21 คุณพระมารดามี 12 คุณพระแม่โพสพ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณพระอาจารย์ คุณอาจารย์มี 10 คุณกรรมฐาน 8 คุณไฟมี 6 คุณลมมี 7 คุณแม่ธรณี 21 คุณพระน้ำคงคา 12 คุณอักขระ 33 คุณศีลห้ามี 11 คุณศีลแปดมี 12 คุณศีลเก้ามี 21 คุณจตุรปริสุทธศีลมี 27 คุณอรหันตา คือมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมเป็น 9 คุณอัสสาสะปัสสาสะ นิสสาวาสอาสา คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาเจติยะ 84,000 ดวง ผู้ข้าตังหลายก็ขออาราธนายังคุณพระเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ จงได้มาเป็นสร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อข้าพเจ้าจัก ดับจิตเสี้ยงชีวิตในสังขาร ปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดังอั้นก็ดี ผู้ข้าก็ขออาราธนาพระคุณเจ้าทั้งหลาย จงมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้ว แก่ผู้ข้า ตังหลายแด่เตอญ นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง เอาแล้ว จบไปแถมอย่างหนึ่งแล้ว โลงเอ้ย เนี่ย จบเป๋นอย่างเป๋นอย่าง ตอนนี้ไปหยังตุ๊ โอ้ แผ่เมตตากะ แผ่เมตตาเนี่ย ตัวเก่าไว้ก่อนเนอะ แผ่เมตตาตัวเก่า แล้วก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าพร้อมกันไปเลย ว่าพร้อมกันแล้วก็กำเดียวเฮาก็จะมีการ อันเนี่ยนะ อันนี้ตามอันเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อเนอะ หลวงป้อมานิต ถาวโร เอาอีตังแบบเหนือยกำมา ตุ๊ลุงวันนั้นก็เอาละกำ แต่ว่าวันนั้นไฟฟ้าดับอ่ะ เช้าแล้วนี่นะ ไฟฟ้าดับอ่ะ ก็เลยองค์ขลุงในเมืองได้ละฟังสักกำ แต่ตุ๊ลุงก็ว่าอยู่ ก็เดี๋ยวจะว่าแถมนะ อีตังอย่างเกจิเกมไปเนอะ นะ เอาเป็นกำไทยไว้ก่อนนะ ไปกำไทยหยัง เดี๋ยวก่อนเนอะ กำเมืองเฮานี่กา เอากำเมืองก่อน คือแผ่เมตตาให้ตนเอง อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อะเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อันนี้แผ่เมตตาให้ตนเองนะโลงเนาะ ต่อไปแผ่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะโลงเนาะ แผ่สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เอาแล้ว อันนี้ก็แผ่เมตตาก็จบไปลง นะ ความจริงมันก็ยาวอยู่ แผ่เมตตาแบบไทยดำกำหนึ่งเนอะลงเนอะ แบบไทยดำกำนะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล ถึงบิดา มารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัญ ขอให้ ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ ด้วยใจเทอญ เอาแล้ว ต้องขอขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ตุ๊ลุงสัมฤทธิ์จากสบวากปุ้น เปิ้นอยู่แม่แจ่มเนอะ เปิ้นส่งหนังสือดีๆ เนี่ยตุ๊ลุงนะ เมินละนะ ก็เอามาปิ้นเก๊าปิ้นก้าน เอามาฟัง เอามาเนี่ย กำโยงอย่างต่างๆ ด้วยเนาะ อ้าว อันนี้ก็จบไป ตอนนี้ไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย หยังแถมดีเนี่ย ฮะ จบแล้วเหรอ ก็อีตังอ่ะ อีตังอ่ะ ตัวเอ้ย หลวงพ่อมานิตว่า เอาแบบเมืองเหนือกำมา ตุ๊ลุง อีตังอ่ะ อีตังอ่ะ เฮาฟังนี่ก็เป็นดีม่วนเหมือนกันนะ เมื่อก่อนตุ๊ลุงมาใหม่ๆ นะ ปู่จ๋านมันว่าเวยอ่ะ สุขิตา โหนตุ ทุกขา ปะมุญจันตุ ฟังเขา สุมาลงเนอะ ยกอุ้ย มาว่าเนาะ มันปอใค่หัวมาแล้ว ปู่จ๋านมันว่าเวยอ่ะ ไปว่าเวยกับปู่จ๋าน โอ้ มันยังว่า สุมาเนี่ยลงเนอะ ต่อไปก็เอาอีตังอ่ะ ตัวเอ้ย ตุ๊ เอิ้น ปู่จ๋าน เอาอีมังเนอะ อีตังเนี่ยลงเนอะ อีมังนามสกุลแม่ครูสุพรรณาเนาะ อีมัง อีตัง อีตังแล้วก็วันตา เขาเอาอีตังหยาดน้ำนะลงเนอะ หยาดน้ำเนอะ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu. Sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. เอาแล้ว อันนี้แบบเมืองเจียงใหม่นะหลวงเนอะ ถ้าหละปูนก็ไปแถมอย่างหนึ่งนะ วันตาก็เหมือนกันแหละ วันตาน้อย วันตาหลวงนี่นะ ตางหละปูนไปอย่าง ตางอันเจียงใหม่ไปอย่าง เปิ้นมีวะกับมีวะนะหลวงเนอะ อันนี้วามเดี๋ยวที่จบไปก็คือตางเจียงใหม่นะหลวงเนอะ นะ เอาวันตาน้อยครูบาอาจารย์นี่กำบ่เนาะ โอ้ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ฟังกันนะหลวงนะเนาะ สุมาคารวะ โดยได้ปมาทะ อปมาทะอย่างใดก็ดี อู้ล่วงล้ำก้ำเกินโดยกายวาจาใจ เฮาก็จะได้สุมาคารวะครูบาอาจารย์เนอะ วันตาน้อยพร้อมกันไปเลย Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กิจกรรมก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ทุกวันเสาร์ก็มาปันศีลปันพร โยงข้าวบาตร กิจกรรมยกวัดมาบ้านจบลงไปเนาะ โอ้ กากิจกรรมนี่กินเวลาเกือบเกิ่งชั่วโมงเกินเนอะ ศรัทธาเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ มันก็ 7 วันไหนก็มาว่าเหเต้อหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมบางคนเปิ้นก็บ่ได้ไปวัดไปวา ก็มาทวนความจ๋ำนะ ทวนกำต่างๆ กำโยง กำสังต่างๆ นี่นะ มันมีหมดกันหมด ศรัทธา เหมือนกับคาถาเนาะ กำสวดโยโกฮ้องตึงมื้อตึงวันก็กำคาถาตึงมวลโลดเนาะ ตั้งแต่นะโมก็เนี่ย โต ศรัทธาเนาะ อันนั้นก็ 7 วันนี้ก็มาเอากิจกรรมเหกำหนึ่ง ซำเต้อก็วันเสาร์ไปติดงานติดอื่น ไปถ่ายทอดสังเหก็ได้ยกเลิกไป แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็มีการมีงานตี้ไหนตางใดอ่ะ เฮาก็ มามีกิจกรรมกันไป เพราะว่าเวลาวันเสาร์นี่ก็จะมีหลายก็เต้าๆ กันเนาะ กาเฮาจะเทศน์ธรรมก็ปิ้นผูกพุ้นนะ กากิจกรรมเนี่ย ปิ้นกึ่งชั่วโมงเหมือนกันเนอะ อ้าว วันนี้ก็ขอบคุณเนอะ ศรัทธาที่ตื่นมาลุกมาฟังกัน รายการสัพเพเหระ สัพพะอันปันเจื้อ กึ๊ดไหนได้ก็ว่าไป กำเดียวตุ๊ลุงก็เอานี่มาว่าแถมกำหนึ่ง ไผได้พ่อง กำว่าเฮินสามน้ำสี่ นี่ เฮินสามน้ำสี่ ไผว่าได้พ่อง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มันมีหยังพ่องนี่ เฮินสามน้ำสี่เนี่ย ในอันเฮินสามน้ำสี่นี้โดยเฉพาะก็จะเป็นอยู่ตางสุภาพสตรี สุภาพสตรีก็คือแม่ญิง แม่หอแม่เฮิน แม่บ้านแม่จอง เป็นแม่ญิง เป็นกุลสตรี เป็นศรีภรรยานะ เปิ้นจะฮู้ในหน้าตี้เฮินสามน้ำสี่ เฮินสามนั้นมีหยังพ่อง เฮินสามก็ได้แก่ หนึ่ง เฮินตี้อยู่ตี้อาศัย หมดใสไว้ยะนะ บ่รกรุงรัง สอง เฮินโคไฟนะ ก็คือโฮงโคเฮาเซาะว่าแถมกินตึงวันตึงวัน ปิ้นสัดปิ้นส่วนปิ้นตี้ปิ้นตางนี่กะเนาะ สาม เรือนร่าง เรือนร่างก็คือร่างกาย คือฮ่างกายของเฮาเนี่ยนะ มันอาบน้ำ ก็มันยามฮ้อนนี่อาบบ่อยอ่ะ ยามหนาวก็แปะพ่อง อันนี้คือเฮินสามน้ำสี่ เฮินสามเนาะ ต่อไปเป็นน้ำสี่ได้แก่หยังพ่อง มีสี่อย่างเนอะ หนึ่ง น้ำที่หนึ่งก็คือน้ำดื่มน้ำใจ๊ น้ำดื่มน้ำใจ๊นี่ก็มีบริบูรณ์ บ่บกพร่องเนาะ น้ำบ่ขาดหม้อขาดไห อันนี้ก็คือผ่อแล้วน้ำในตู้เย็นซำเต้อนาไปไขผ่อนี่มีเหลือ น้ำสองขวดก็หมดใส่อ่ะ อันนี้คือปิ้นน้ำดื่มน้ำใจ๊ ข้อหนึ่ง ข้อที่สอง น้ำมือ นี่ น้ำมือนี่ก็คือว่าปิ้นคนขยันหมั่นเพียรทำการบ้าน ทำงานบ้าน ทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว นี่ ข้อสาม น้ำคำเนาะ น้ำคำนี่ก็คืออู้จ๋าไพเราะอ่อนหวาน เรียกว่าปิยวาจา น้ำกำ เอาว่ากำอู้กำจ๋าเนี่ยกะนะ แล้วก็ข้อที่สี่ น้ำใจ๋เนอะ น้ำใจ๋นี่ก็คือมีซื่อสัตย์ ฮักเดียวใจ๋เดียว มี ความโอบอ้อมอารีต่อญาติมิตรบริวารแวดล้อม นี่ น้ำใจ๋นี่นะ อันนี้ปิ้นเฮินสามน้ำสี่ เอามาเสนอแนะแห่งศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันเนาะ เอาต่อไปคนเฮานะ หากจะหื้อหมดหนี้หมดสินนี่ จะหื้ออ้อนวอนขอเตวดาจ้วยอ่ะ เข้าใจ๋กะ ลองฟังนี่ทั้งสามข้อเนอะ เดี๋ยวจะเล่านิทานอยู่ หากว่าเฮาจะหมดหนี้หมดสิน เฮาก็ต้องพยายามเฮ็ดเข็มขัดแหบใส่ห้างนะ รัดเข็มขัด พยายามอุดฮูโหว่ ฮูโหว่สามฮูมีหยังพอง คือ หนึ่ง ฮู อย่า หื้อน้ำมาท่วมปาก สอง อย่าหื้อไฟมาไหม้ สาม อย่าหื้อผีมาหลอก ดู สามอย่างนี่นะ ปุตตุปัญหาสามเหง้า ข้อที่หนึ่งนะ อย่าหื้อน้ำมาท่วมปากก็ได้แก่ จะไปดื่มไอ้อือลำไป จะไปดื่มน้ำเมา หรือว่าสุรา น้ำท่วมปาก บ่อยๆ ก็จะทำหื้อเสียสตางค์ เสียสตางค์บ่ปอ เสียงานโตย บ่ปอ ก็เสียเปื้อนโตย แล้วก็เสียสุขภาพ สุขภาพแล้วก็เสียสติปัญญา บ่ปอ ในที่สุดก็จะเสียชีวิตเนี่ย เพราะความประมาทอะเนาะ ปมาทะ อันสุรานี่ทำหื้อความประมาท ดู ก็มันได้ไหก็ไปแล้ว มันได้มันกั๋วเนี่ย เปิ้นมาเป็นซาว มันยังบ่กั๋ว มันใจ๋ใหญ่โลดเนาะ เอา ข้อที่สองลง อย่าหื้อไฟไหม้นะ ก็คือ ระวังบุหรี่ ไฟบุหรี่ก้า ไฟกัญชาก้า ไฟเฮโรอีนเผาผลาญ จะทำหื้อเสียเงิน เสียงาน เสียสุขภาพ เสียอนาคต แล้วก็ในที่สุดก็จะต้องเสียชีวิตโตย นี่ อ้าว ต่อไปข้อที่สามสุดท้าย อย่าหื้อผีหลอก คือผีการพนันนั่นเอง เข้าสิงนะ ผีการพนัน หลอกหื้อเฮาหลงใหลในการเล่นการพนัน ทำหื้อเสียทรัพย์ แล้วก็เสียจื่อเสียงโตย อันนี้จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอา อันนี้ก็ขอบคุณคติธรรมของท่านพระอาจารย์นิพนธ์ คนโคราช เปิ้นหื้อมาปิ้นลิ่มนะ โอ้ เข้าท่าเนอะ ศรัทธา อันนี้นะ จบลงไป ตอนนี้ไปก็จะปิ๋นการเล่านิทานเนอะ นิทาน นิทานก้อมนะ สักสองเรื่องจ้า ลองผ่อกันเนอะนะ มีเรื่องหยังพอง อันนี้สมาทานรักษาศีลครึ่งเดียว ครึ่งวันอะ เหมือนว่าได้ยินแล้วกำ ก็ให้ลองฟังพร้อมกำกันเนอะ ศรัทธาเนอะ นิทานชาดกเรื่องฮักษาศีลห้า แล้วก็เดี๋ยวจะเอาที่มาที่ไปของไอ้อือ คือสุราเนาะ เปิ้นว่า กิงฉันทชาดก สมาทานศีลครึ่งเดียวนะ ณ เจตวันวิหาร พระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้ เปื้อจี้ว่าบุญที่ได้ จากการถือศีลอุโบสถนี่ แม้จะสมาทานเพียงครึ่งเดียว ก็ยังได้บุญมากมาย มีใจความว่าในอดีตกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าของเฮาได้เสวยพระชาติปิ๋นพระราชาเมืองปาราณสีเนอะ อยู่ที่เมืองปาราณสี แล้วก็มักจะสมาทานศีลอุโบสถอยู่เสมอๆ เนอะ พระราชานี่นะ ทศพิธราชธรรมนะ แล้วก็ยังสอนหื้อเสนาอามาตย์นะ เสนาอามาตย์เหล่าข้าราชการทั้งหลายทำตามด้วยเช่นกัน มีอยู่หั้นครั้งหนึ่งเนอะ เปิ้นก็ว่าถือศีลอุโบสถ แล้วมีปุโรหิตาจารย์ มีปุโรหิต มารับสินบนวะนะ รับสินบน หื้อทุจริตในการตัดสินคดีความ นี่ ปุโรหิตาจารย์นี่นะ ฮับสินบน เปิ้นเอาสตางค์มาจ้าง เอาตังค์มาซุกก็ได้เนาะ เปิ้นซุกสตางค์ ในตอนเจ้าเนี่ย จึงบ่ได้สมาทานศีลสักกำนะ แล้วก็ได้โก หกพระราชาว่าได้สมาทานศีลแล้วเนอะ อีว่า อามาตย์ผู้หนึ่ง แหมคนนั่นนะ ได้กล่าวทักท้วง อามาตย์นั้นผู้หนึ่งได้กล่าวทักท้วงเนอะ ทักท้วงว่าจะใด ก็อามาตย์แหมทักท้วงว่า ปุโรหิตนี่ได้สมาทานศีลนะ แล้วก็ได้ปิ๊กมาสมาทานศีลเพียงครึ่งเดียว ต่อมาพระราชา เปิ้นก็เบื่อหน่าย จากตางโลกเนาะ พระราชาก็จึงได้ออกบรรพชาไปบวชเป็นพระฤาษี บำเพ็ญบารมีอยู่ที่ฮิมแม่น้ำนะ ฮิมน้ำ วันหนึ่งเก็บมะม่วงได้ มันลอยมาดู มะม่วงลอยมา ก็กินผลมะม่วงถูกอกถูกใจ จึงนั่งอยู่ฮิมฝั่ง โดยบ่ต้องแตะต้องอาหารอย่างอื่นเลย จนผ่านไป 7 วันนะ เสวยอันนี้กะเนาะ มะม่วงสุกนี่กะ โอ้ อันนี้มันงาจ้างแดง มันหน่วยใหญ่ก็หมู่เนาะ เทพธิดาองค์หนึ่งเนอะ หันพระฤาษี เกิดตัณหาวะ เกิดตัณหาในรสชาติ จึงเข้าไปเตือนสติ คือพระฤาษีเนี่ยเปิ้นเกิดตัณหาในรสชาติมะม่วง จึงเตือนสติพระฤาษี พระฤาษีได้ฟังแล้วก็เลยตั้งสติได้ นี่ แล้วก็ยังเข้าถึงฌานสมาบัติได้ในที่สุดเนอะ พระฤาษีนี่ก็ถึงธรรมชั้นสูงแล้วนะ เทพธิดาก็จึงปาเนาะ ปาพระฤาษีเนี่ยนะ เหมือนกับพระมาลัยโผดโลกนะกะ ไปยังชั้นดาวดึงส์นะ ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เปื้อไปฉันมะม่วงวะ ในสวนมะม่วงนั้นก็มีเปรต โอ้ มีผีเปรตเนอะ มีเปรตตนหนึ่ง เปรตตนหนึ่งนี่ก็เสวยทุกขเวทนาอยู่ พออาทิตย์อัสดง ก็มีนางอัปสรน่ะคอยมาปรนนิบัติมากมายเนอะ พระฤาษีจึงเข้าไปแล้วก็ถามด้วยความสงสัย นางเปรตจ๋ำพระฤาษีได้เนอะ นางเปรตจ๋ำพระฤาษีได้ จึงกล่าวว่าครั้งหนึ่งเนอะ ก็เกยปิ๋นบริวารของท่านน่ะ พระราชา ก็คือสมัยนั้นนี่เปิ้นปิ๋นปุโรหิตของพระองค์เนี่ย แต่ว่าเพราะได้รับสินบน ขูดรีดจาวบ้านจาวเมือง จึงต้องได้มาเกิดปิ๋นเปรตตี้นี่วะท่าน แต่เพราะว่าผลบุญที่ได้สมาทานศีลเพียงครึ่งวันครึ่งเดียว จึงได้มาเสวยสุขในเวลากลางคืน หมายความว่าเมื่อคืนเปิ้นปิ๋นอันเตวดาปิ๋นเทพเนี่ย กลางวันปิ๋นเปรตเนี่ยนะเนาะ ในกาละต่อมาเทพธิดานั้นก็คือนางอุบลวรรณาเถรี ส่วนพระฤาษีนั้นก็คือเราตถาคตนั่นเอง ข้อคิดในเรื่องนี้เปิ้นก็บอกว่า ในการฮักษาศีลนั้น ถึงแม้จะฮักษาได้พองบ่ได้พองก็ยังได้บุญมากมาย นี่ จบซะนะ ญาติโยมทั้งหลาย ที่ตุ๊ลุงปันนะ ฮักษาไว้นะหลวงเด้อ เอาแถมเรื่องนั้นนะซะนะ เรื่องนี้ก็บ่แน่ใจว่าเกยว่าแล้วก็แฮะเนาะ เปิ้นเรียกว่ากำเนิดสุรานะ ก็เอาว่าไปแหมกำเนาะ เตยแม่วันแลน วันนั้นเนี่ย ได้ฟังกำลับไว้อะด้วย แล้วว่าซ้ำก็ได้ เปิ้นว่า กุมภชาดก กุมภชาดกนะ คือกำเนิดแห่งสุรา ณ เชตวันแถมแล้ว นะ ณ เชตวันวิหาร พระพุทธเจ้าของเฮาตรัสชาดกเรื่องนี้ เปื้อเล่าถึงกำเนิดของสุราในจุมพูทวีป เปื้อสอนหื้อหันว่าสุรานั้นนะ ทำหื้อคนเฮาเนี่ย ทำหยังก็คือมีความประมาท แล้วก็ มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็บ่มีความละอายนี่นะ ก็มีใจความว่าในอดีตกาลครั้งหนึ่ง มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หลวงกลางป่าลำเนาไพร กลางป่าไม้ มันแตกกิ่งก้านสาขา แต่ว่ามันหักกลางลำอะ ปรากฏว่าตังกลางลำนั้นมันเป็นองคโลง น้ำมันมาขังอะ เวลาฝนตกน้ำก็มาขัง นกกาอาศัยอยู่นั้นก็มากินมาจิกกัน มันกำก่อนนี่มันยามแล้ง มันก็กาบเอาข้าวสาลี เอาพริกน้อยบ่าเขือของพระฤาษีอะ เอาพริกน้อย เอาดีปลีกาเนี่ย พระฤาษีมันเอาตากไว้ นกมันมากาบขึ้นมาใส่องคโลงอันนี้เนาะ มาหมักมาสะสมไว้หั่น ก็เลยเป็นน้ำหมักอย่างดีอะนะ ปรากฏว่าเวลาฝนตกมา มันก็ปุดโต มันกลายเพศเป็นอันนี้กะ เป็นไอ้เอือ นาทีนั้นก็นกก้ำหยังก็มาจิกกินข้าวสาลีกัน มากินน้ำหั่นจำนวนมากมาย น้ำหมักที่อยู่หั่นนะ เมื่อถึงเวลาฝนตก นกเหล่านั้นก็มากินแถม ปรากฏว่า น้ำนั้นนี่นกไปกิน เมื่อกินแล้วก็ปรากฏว่าปากันหลับ ผล็อยหลับไปหมดว่ะ นกกา ไอ้อันลิงกางนางนีอย่างต่างๆ ก็มากินกัน สักพักหนึ่งมันก็ตื่นขึ้นมาตามปกติ นะ นายพรานป่าจาวเมืองกาสิกราช มีชื่อว่าสุระ นายสุระนี่กะนะ นายสุระนี่เมื่อก่อนนี่มันไปค้นพบโลด นายสุระเนี่ยก็เอาไปมาก็สุรานั่นแหละ สุระเป็นบาลี ผ่านมาเนอะ นายพรานสุระนี่ผ่านมาหัน หันมา โอ้ ก็มาความสงสัย ก็สัตว์สิ่งหิ่งห้อยทั้งหลายได้กินแล้ว เยอะทำพ้องก็ติ่นยงติ่นยาง พ้องก็หลับ พ้องก็ฟ้อนเนี่ย ลุกฟ้อนอ่อน จะหื้อก็มีหมดว่ะ มันมากินน้ำนี่ มันอย่างน้ำอมฤตก้ายนะ จากนั้นนายพรานนี่ก็เข้าไป ลองไปจิบไปกิน กินพอก็ โอ้ เป็นว่าเมาหนอ จนขาดสติว่ะ นายพรานนั้นขาดสติก็ฟ้อนรำทำเพลงอยู่ที่โคนต้นไม้ 1 วันว่ะ ดู กะมันเมาอยู่หั่นวันหนึ่งนะ เมื่อว่าได้สติแล้วก็ตักน้ำในโพรงนั้นนะ เอาไปที่ไหน เอาไปพระฤาษีว่ะ พระฤาษีนั้นก็ชื่อว่าพระฤาษีวรุณะ วรุณะพระฤาษี จึงอันไปที่พระฤาษีที่อาศรม ไปบอกพระฤาษีว่า อันพระฤาษี เอาให้หน่อยมันดีเออ เอาให้หน่อยมันดีเออ เนาะ อันหยังโยม เนาะ อันนี้น้ำอมฤต เอาให้หน่อยมันดีเออ เอาไปหื้อพระฤาษีว่ะนะ จากนั้นพระฤาษีก็กินฉันแล้วก็ติดอกติดใจ ติดอกติดใจจนสิกออกมาว่าหั่น สิกออกมาก็ปากับนายสุระนี่ก็เอาตำรับตำรามา เอาไปผลิตกะ เอาผลิตไป เดินทางเอาไปขายนั่นนะ ขายน้ำนั่นสุระนั่นนะ กินกันไปขายกันไป ถึงในบ้านในเมือง ในบ้านในเมืองนั้นก็ปรากฏว่าคนก็มาติดไอ้อือกันจะหลายว่ะ ทำหื้อบ้านเมืองนั้นวินาศชิบหายในเวลาบัดนั้นว่ะ ดู โอ้ เหล้าที่ไหนเขาที่ไหนนี่มันโมนได้หั่นได้ มันมีมันนี่ก่อนนะแกนะ มันจะปิ้นใจเขานะ แล้วมีมันแล้วปะโท ก็ถึงวันเนี่ย พอเรางานศพงานซากงานกินแขกแต่งงานเนี่ยนะ กันมีไอ้กุนหมุนเนี่ยปะโท เต้นกาโตะกันเนี่ย มันแล้วกับเขาหมดอะนะ อันคนที่ใส่สูทใส่เกิบเหลื่อมมาบๆ มีทาง แต่มายกโต๊ะยกตั่งนะเนาะเขา จนเมื่อมาถึงนะ ถึงนครสาวัตถีวะนะ นครสาวัตถี ราชบุตรหันว่าแมวกินน้ำแล้วก็ตายวะเนี่ย มันเอามาใส่อันแมวกินกันเนาะ แมวกินน้ำแล้วก็ตาย จึงไปแจ้งหื้อพระราชา พระราชาจึงสั่งหื้อราชบุตร ทั้งสองราชบุตรนะ หาว่าสองคนนี่แปงยาพิษมาขาย มาหื้ออันสัตว์กิน พระราชาก็ตึงสั่งหื้อประหาร ประหารตึงหนาน บ่ใจ้หนาน พระฤาษีสิกใหม่นะกับนายสุราน่ะ สั่งประหารทันทีว่าหั่น นั่นนะ แต่เมื่อว่าหมดฤทธิ์สุรา แมวนั้นก็ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นมาตามปกติว่ะ นั่นเผื่อว่าฮู้ว่ามันตาย แมวมันตายก็หนาน อันพระฤาษีก็ตายแล้วนี่ เนาะ เมื่อฮู้ว่าบ่ใจ้ยาพิษ พระราชาจึงกึดจะลองกะหั่น จะลองดื่มน้ำนั้นดูบ้าง ท้าวสักกะเทวราชเกรงว่าสุรานั้นจะก่อหื้อเกิดหายนะอีก จึงก็ได้ จะหายนะ จึงได้เนรมิตกายเป็นคนเข้ามากล่าวว่า น้ำเหล้านี้นะมันมีโทษเลยนะ มันปินโทษทำหื้อคนเฮาเนี่ยจะบ่มีความละอายต่อสิ่งที่ผิดบาปทั้งปวงนะ แล้วก็เป็นคนที่จะประมาท เมื่อพระราชาได้ยินได้ฟังก็เกิดความหวาดกลัว จึงสั่งหื้อทำลายตั้งแต่ภาชนะที่มันเอาตุ่มเหล้านะ สุรานั้นทิ้งหมด ตุ๊บขว้างหมด ปะ ตุ๊บขว้าง อะไรตุ๊บขว้างหมด แล้วก็สมาทานศีลเว้นจากสุราแล้วก็ บาปทั้งปวงนะ แต่ก็ว่าสุรานั้นก็ยังปินตี้แพร่หลายสืบมาเลยมาถึงปัจจุบัน จบ ศรัทธาญาติโยม ในกาลต่อมาพระราชาเมืองสาวัตถีนั่นก็คือพระอานนท์ แล้วก็ท้าวสักกะเทวราชที่มาเตือนสติของพญานั้นก็คือ เราตถาคตนั่นเอง ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกว่า สุราทำให้คนขาดสติยั้งคิดนะ จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้เรื่องสุราเนอะศรัทธาเนอะ เคยเล่าแล้วกันเนาะ เคยฟังหลวง ฟังแล้วฟังซ้ำก็ได้ไม่เป็นหยังนะ กับอันสมาทานศีลเจ้าแฮมเนาะ นางเปรตนะ จบลงไป ขีดข้อไว้ก่อน อันตุ๊ลุงจ่างลืมนะ ขี้เล่าซ้ำเนาะ อ้าว รายการต่างๆ ก็จบไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะขอประกาศข่าวสารงานบุญนะสักเล็กน้อยเนาะ ก็ที่เปิ้นมีมาก็แล้วไป ประกาศข่าวสารงานบุญนะฮะ ศรัทธาญาติโยม บ่ได้เลงตามกำหนดเนอะ ว่าไป วันที่ 12 มิถุนา 65 ก็เจิญโลมทำบุญงานประเพณีสรงน้ำอัฐิธาตุพระศรีอริยวังโส แล้วก็หลวงปู่สิงห์ทองนะ อินทวังโส ณ ที่วัดป่าบุก ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซางเนอะ จังหวัดละปูน เปิ้นจะมีกันทุกปี 12 มิถุนา นะ หลังจากวันเกิดครูบา 1 วันเนาะ ครูบาเนี่ยก็วันที่ 11 ก็เปิ้นจะมีแข่งกองโลงโตย เปิดแบบโอเพ่น มาขี้แก่นเปิ้นฮับหมดเลยนะ ฟังผ่อในไลน์เนี่ย ท่านพระครูปลัดพิภพนะ ตุ๊พิภพเขาเนาะ ป่าบุกนี่ดังทั่วประเทศนะ ว่าบ้านเปิ้นสวยงามแต๊ๆ ต่อไปศรัทธาญาติโยม วันที่ 23 วันพูกวันฮือนี่แหละเนอะศรัทธา วันพูกวันฮือนี่แล้ว วันพูกก็วันห่างแล้วเนาะ 22 23 วันฮือวันจันทร์กะหั่นเนาะ 23 พฤษภานี่ก็ ณ ที่วัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูโชติสุวรรณสอน หลวงปอเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นก็จะมีการทำบุญ อันนี้กะ ทำบุญครบรอบ 3 ปีในการมรณภาพของครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ หลวงปู่ท่านพระครูพิพิธปุญญาภิรัตน์ ก็ เวลา 9 โมงก็ได้อาราธนาพระสงฆ์สวดพุทธมนต์นะฮะ ธรรมนิยามสูตรนะ ก็ใผจะไปปิ๋นเจ้าภาพโฮงตาน สังฆทาน หยังต่างๆ ก็ติดต่อสอบถามได้เนอะ ที่หลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอน หรือว่าจะไปสอบถามได้นะ ที่ปี้หนานเจริญ ปี้หนานโหน่ง ฝนขาวเขาก็ดี คณะกรรมการวัดทั้งหลายก็เจิญได้เนอะ งานนี้หลวงพ่อก็นิมนต์ตุ๊ลุงไป ตุ๊ลุงมาเจ๊าแล้วก็ปิ๊กลุนเปิ้นเนอะ ก็จะไปอยู่เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็ยังไม่ได้เซาะหารถเด้อนะ แต่ไปติดต่อหลานก่อน ต่อไปงานต่อไป ศรัทธา กำหนดการประชุมเพลิงศพพระอธิการจำนง ขันติธโร ตุ๊ปี้คำเนอะ อดีตนั้นเปิ้นปิ๋นเจ้าอาวาสวัดชัยชนะปวงสนุก นะ ตำบลประตู๋ป่า อำเภอเมือง จังหวัดละปูน วันนี้แล้วเนอะ ศรัทธา วันที่ 21 นะ 21 พฤษภานี่ก็เปิ้นจะได้อาราธนาศพของตุ๊ลุงคำ ตุ๊ปี้คำ นอนปราสาทไม้นกหัสดีลิงค์ แล้วก็วันที่ 28 นั้นก็จะมีการประชุมเพลิงศพเนอะ ศรัทธา แต่ละคืน ตั้งแต่คืนนี้ปิ๋นต้นไป ก็ไปฟังสวดฟังเตศน์ ไปปู๋จาผ้าบังสุกุล ปู๋จาโลไม้เงินโลไม้คำกั๋นเนอะ ไป อันนี้งานบุญปอยล้อเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นกึ๊ดวัดสร้างวามาแต่เมื่อใดเมื่อเบาแล้ว เดี๋ยวนี้เปิ้นลุ่มหายต๋ายจากไปก็จ้วยกั๋นนะ ไม้ลุ่มก๋างวัดจ้วยกั๋นลิดกั๋นฮานเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ว่าถึงป่าตุ๊ปี้คำเดือ ตุ๊พระ พระอธิการจำนงนี่นะ เกยกับตุ๊ลุงจะดี แล้วก็เกยซื้อพระรอดเปิ้นน่ะ มาหันเตอ ซื้อพระรอดเปิ้นน่ะ ซื้อร้อย เกยเปิ้นจะดีนะ ก็เจิญเนอะ ขอบคุณตังปี้อ้ายจอมยุทธสองแผ่นดิน เปิ้นฝากประกาศมา ใผจะฮับสังฆทานก็ชุดละ 1,000 บาท แล้วก็โฮงตานนั้นก็ติดต่อได้เนอะ นะ งานต่อไปก็ วันนี้แล้วเนอะ ศรัทธา ข่าวมรณกรรม ปอครูศรี ทิพย์พฤกษ์ อายุเปิ้น 101 ปี๋นะ เปิ้นเป๋นบิดาของอาจารย์แม่ครูเพลินพิศ ทิพย์พฤกษ์เนอะ อยู่บ้านแป้น ตำบลบ้านแป้น เปิ้นจะฌาปนกิจเคลื่อนศพในวันที่ 21 คือวันนี้เนอะ นะ ก็เจิญลูกศิษย์ลูกหาไปร่วมทำบุญฌาปนกิจ ไปส่งสะการตานคาบกั๋นเนอะ วันที่ 22 23 พฤษภา วันพูกวันฮือนี่เหมือนกั๋นเนอะ เปิ้นก็เริ่มมาหลายวันแล้วนะ สรงน้ำพระธาตุ แล้วก็รอยพระบาท ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดละปูน เป๋นวันเดือน 8 แฮม 8 ค่ำ เป๋นวันอัฐมีบูชา นะ เป๋นวันสำคัญตางพระพุทธศาสนา อาจจะหันได้ว่าก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ้นละสังขารไป ไว้ 7 วัน 8 วันนะ แล้วก็วัน 8 ค่ำเปิ้นก็ถวายพระเพลิงนะ สรีระร่างสังขารของพระพุทธเจ้า เป๋นวันอัฐมีบูชา ก็เจิญเนอะ ไปร่วมกิ๋นร่วมตาน ใผจะไปเป๋นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 1,000 บาท ขันข้าวขันละ 50 บาทกู้ร้อยนะ งานนี้ยังมีก๋าดมั่วครัวแลงนะ แล้วก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรม มหรสพสมโภชตวยเนอะ ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้านะ ใผใค่ไปไหว้ไปสา รอยพระบาท สรงน้ำพระธาตุเนาะ ไปปะกับอาจารย์ไมตรี ต้านพระอาจารย์ตุ๊ลุงไมตรี คเวสโกเนอะ ตี้เปิ้นออกรายก๋านนะ เนาะ และวัดสองแควด้วยเนอะ วัดสองแควก็วันเดียวกั๋นนะฮะ ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ ต้านพระมหาญาณ สัจจญาโณนะ เจิญร่วมทำบุญตอดผ้าป่าสามัคคี แล้วก็มหากุศล พร้อมกับทำบุญครบรอบ 12 ปี๋ของการสร้างวัด สมทบทุนในการสร้างอุโบสถหลังใหม่ ณ วัดผาเงิบพนารามนะฮะ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง ในวันอาทิตย์ตี้ 29 พฤษภา โอ้ ป๋ายเดือนเนี่ยเนอะ 29 ใก้มาละ ก็ใผจะร่วมเป๋นเจ้าภาพสังฆทานก็ชุดละ 1,000 บาท โต๊ะจีนเพลนะก็ 1,000 บาทเนอะ ตี้วัดผาเงิบพนาราม โดยต้านพระอธิการธงชัย วรธัมโม หรือว่าครูบาหล้านะ เปิ้นจะมีกู้ปี๋กู้ปี๋ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มีกู้ปี๋กู้ปี๋ แล้วก็กู้เตื่อนี่เปิ้นก็จัดภายใน แต่ปี๋นี้ก็เปิด ใผจะไปเป๋นเจ้าภาพโฮงตาน โฮงตานนี่หื้อเขียนป้ายมาเองเด้อ ปุด โอ้ อี่แม่เปิ้นบอกว่า ตุ๊เอ้ย อี่แม่เข้าไปในงานตังนอกเฮาปู้นน่ะ ตังในเมืองปู้นน่ะ สองสามงาน บ่เต้าวัด ผาเงิบงานเดียวเนอะ ศรัทธา คนหลายแต๊ๆ นะ ตุ๊ลุงก็ไปจ้วยกู้ปี๋ อ่ำก่อนนะ ครูบาหล้านะ ตุ๊ลุงมาเนอะ ไปจ้วยเปิ้นกู้ปี๋ ไปนอนปู้นน่ะ คนหลงคนหลายเนอะ ศรัทธา โฮงตานมีเป๋นร้อยๆ นะ แล้วก็คนนี่มาอย่างมดอย่างโปก เปิ้นหามครูบาเขาก่อนเนอะ ก่อนนี่มีแผวครูบาพันธุ์ ครูบาปั๋น ครูบาแก้วเขาต้าสองยาง แม้แต่พระเดชพระคุณต้านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เปิ้นหามจากปากตางนะ ขึ้นเข้ามาสู่โขงแก้วตังหลัง อารามตังสาม คนติดต๋ามตวยมา ตึงปากกะญอ ตึงคนไทย โมนแต้แหละ ศรัทธา 29 เนอ ปะกันเนอ ศรัทธา 29 พฤษภานะ งานครบรอบการตั้งวัด 12 ปี สืบชะตาโลงวัด แล้วก็ตอดผ้าป่าสมทบทุนในการสร้าง โรงอุโบสถหลังใหม่กันเนอ วันที่ 7 มิถุนาเหมือนกันเนอ ศรัทธา 7 มิถุนานี่ก็งานบุญสรงน้ำพระธาตุ สืบชะตาโลงแบบล้านนา ตึงสืบชะตาวัดตึงบ้านโดย ณ ที่วัดดอนชื่น อำเภอดอยหล่อนะ ท่านพระครูมานัสสุทธิกรนะ เจ้าอาวาสนะ เปิ้นฝากประกาศว่า 7 มิถุนาเนอ มีหลายตี้เนอ 7 นะ เพราะว่าจะเป็นวัดน้ำดิบหลวง เพราะว่าจะเป็นวัดต้าตุ้มเนี่ย หลายตี้นะฮะ นะ วันที่ 7 เนี่ย แล้วก็มีงานต่อไปนะ วัดบ้านปางนี่เปิ้นก็จะมีงานครบรอบวันเกิดครูบาเนอะ ครูบาเจ้าศรีวิชัย ชาตกาล 144 ปี นะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 10 11 นะ 11 นี่ก็เป็นวันแต้เปิ้นละ ฉะนั้นก็ไปร่วมทำบุญกันเนอะ สืบชะตา แล้วก็จะมีสรงน้ำอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัย โดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเป็นประธานนะ ก็ท่านพระครูวินัย พระครูปลัดวินัย อภินันโทเนอะ เจ้าอาวาสนะ งานนี้ตุ๊ลุงก็จะไปอยู่นะ แถมงานหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 30 พฤษภา ก็เดือน 8 ดับพอดีนะ ตังสำนักสงฆ์ฮ้อมบุญ โดยหลวงพ่อมานิต ถาวโร เจ้าสำนักสงฆ์นะ และกรรมการวัด และก็ศรัทธาสำนักสงฆ์ฮ้อมบุญ จะมีการทำบุญประเพณีสรงน้ำพระธาตุขึ้นเนอะ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม พระสงฆ์พิธีเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์นะ ใผจะเป็นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 500 บาท ก็เจิญได้หรือตามเจตนา และก็เจ้าภาพโรงทาน โหวัดจะมีอยู่ 28 วัดเนอะ ศรัทธาเนอะ 28 วัดด้วยกัน ติดต่อที่หลวงพ่อมานิต ถาวโรเนอะ แล้วแถมงานหนึ่งก็คือวันที่ 2 ที่ 3 มิถุนานะ พุกมื้อเนี่ย เดือนหน้าเนี่ยนะ ตุ้นๆ เดือน ณ ที่วัดดงนิมิตน้ำดิบน้อย เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็บวงสรวงปอบ้านโดย ตังวัดก็มี การเจิญศรัทธาญาติโยมไปร่วมทำบุญกันนะ วันที่ 2 นั้นเปิ้นจะมีประกวดฮ้องเพลงไทยลูกทุ่งมุ่งสู่ดาวนะ ใผเสียงดีก็ไปขึ้นประกวดเนอะ และมีซอธวัช เมืองเถินโดยเนอะ โป๊ดโต้ ซอนี่ก็โมนนะ เจ้าของผลงานเพลง ปะกันตี้ป่าเฮ้ว แล้วแถมอย่างนี้มีแข่งกลองหลวงด้วยเนอะ แข่งกลองหลวงแบบล้านนาโดย ท่านรองพิเชษฐ์ สิริภัทโท รองเจ้าคณะตำบล ปอหลวงแสวง แล้วก็คณะศรัทธาเนอะ ไปกินไปตานกัน ปอเล่งท้าก่อนเนอะ ก็ไปกินไปตานกัน ก็เป็นข่าวสารงานบุญนะ ญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็มีไลน์ตี้เปิ้น ส่งมาตักตังไลน์หน่อยเนาะ ศรัทธาเนาะ ขอบคุณตังแม่แดง อำพร บ้านแท่นดอกไม้ จอมทอง โดยตักมา แม่ครูทองคำ ทิพย์วงคำ เหล้านี้มันดีอย่างเสียอย่างนะ เหล้ามันดีอย่างเสียอย่างได้ มันกันฟ้าผ่าว่า แม่ครูว่า แม่ครูทองคำ ทิพย์วงคำ จากเสาหิน ศรีบัวบาน เจ้าอธิการวิชา สุจินโน ไหว้สาตุ๊ปี้ชานะครับเนอะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาล แล้วก็อาจารย์สุทัศน์ด้วยเนอะ กันทวัง ปอหลวงมงคล มูลชีพ จากหนองเงิกด้วยเนอะ ฟังอยู่เนอะครับ ขอบคุณปอหลวงด้วยเนอะ แล้วก็มีพระอาจารย์นิพนธ์ คนโคราช ฟังอยู่นะครับ นี่ ฟังอยู่ครับนี่นะ เปิ้นอยู่พระธาตุดอยสะเก็ดปู้นเนอะ นะ วัดพระธาตุ แม่สุทัศน์ ดีมูลนะ ทุ่งปี้ แสนพรหม แม่ครัวยา กศน. นะ แม่สิรินทิพย์ แม่สิรินทิพย์ฝากฮ้อมมาเนอะ ตกหลุ่นไป แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ ฝากฮ้อมงานสรงน้ำพระธาตุ วัดพระธาตุดอยน้อย เรียบร้อยไปละนะ 100 บาท ขอบคุณนะแม่เนอะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง นะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง ก็อยู่หนองหาน น้ำบ่อหลวง ฟังอยู่เจ้านะ แล้วก็มี เนี่ย นี่ฝรั่ง มีสุมาลี พูดงาม นี่ ฟังอยู่เจ้า จากแม่ออนเจ้า โอ้ อำเภอแม่ออนน่ะ ลุงนัด รถเดือนมาแล้ว ปี้นัดชัย ปินตา นี่เปิ้นขับรถครูบาเนอะ แม่ครูจินพานี อู่ทอง โดยนะ ทุ่งเศรษฐี นี่ คุณยายจันทร์ เรือนใส แม่จันทร์ก็ ทักเข้ามา ขอบคุณเนอะ ฟังอยู่เจ้า แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณนะ จากหนองผาขาว ฝนตกปอยๆ แต่ก็ตกในอย่างแล้วเนอะ พี่น้องบ้านไกล แม่จิรพันธ์ โมป้อ นี่เปิ้นอยู่ปุ้น แม่ขะจานปุ้นน่ะ เวียงป่าเป้า อุ้ยน้องตวยเนอะ แม่กองคำ ทองคำ ฟังอยู่เวียงป่าเป้าเนอะ แม่ชื่นใจ ไพรวรรณ อันนี้ปางน้ำถุ ฟังตลอดเนอะเจ้า สาธุ สาธุ เนี่ย คุณพี่ยุพิน หอมมาลา พี่น้อยจากบ้านแม่หยวก กลางเวียงเจียงใหม่ตวยเนอะ ฟังอยู่ แล้วก็แม่นวลนิช ชาวชาติ โดย แม่กานดา ศรีเนตร นะ ฟังอยู่นะ ชัดเจนดี แล้วก็มีชมรม วิทยุ 44 ตวยเนาะ แล้วก็เอาท่านประธานเนอะ ขุนแผนสกาย 1 นะ ขุนแผนสกาย 1 เจริญปอนเนอะ หัวหน้า แล้วก็ชมรมสกาย 74 74 ตวยนะฮะ นะ แล้วก็พระนักเผยแผ่ธรรมตวยเนาะ อันนี้ก็ ตักมาตังไลน์ แม่จันเพ็ญ คำโพธาเขานี่นะ ตักมาตังไลน์ แม่จงดี ฟังอยู่ แม่จงดีจากปุ้นเมืองฝางเนาะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็ฟังกันไป มาวันนี้ ก็แถมกำก็วันพัดปุ้นเนอะ มาปะกันแถมกำ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ แล้วก็วันพุกนี่จะเป็นวันติ๊ด วันติ๊ดนี่ก็ฟังท่านพระครูวรธรรมานาถนะ วันนั้นก็ไปปะกันที่ปุ้นน่ะ ไปที่วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อ โอ้ วันนั้นก็ขอบคุณเด้อเนอะ คุณแม่นาง แม่นาง เปิ้นได้ถวายภัตตาหารเพลน่ะ โยมแม่ของอาจารย์พระครู ไปตี้หั้นหมดว่า 10 กว่าตุ๊นกั๋นเนาะ ไปฉันเพลกั๋นตี้หั้นน่ะ ตึงคนขับรถโตย คนบ้านโตย แล้วก็มีแม่จันทร์ เลื่อนใส เขาไปถวายเพลโตยเนาะ ขอบคุณหลายๆ เน้อแม่นาง แล้วพร้อมกับลูกหลานโตยเนาะ จากหั้นไปก็ไป วัดพระธาตุม่อนจอมผ่อกั๋นไปเนาะ ต๋อนนี้ก็ฝนก็เอิ่นแล้วเน้อ ศรัทธาญาติโยม มีฟ้ามีฝนละ ก็ขอบอกเอิ่นเจิญจวนศรัทธาญาติโยมตังหลาย ใผฟังตางใดก็เดียวก็เอิ่นมาเนาะ จะได้เปิดสายหื้อศรัทธาญาติโยมตังหลาย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ต่อตะวานะเจ้า วันตี้ 11 เดือนมิถุนา ศรัทธาอุบา ปีไก่เจ้า ไปนั่งหนักไหน เป๋นต้นเป๋นเก๊า สำเร็จแน่เจ้าทุกราย ได้สร้างได้แปง รวมได้ร้อยปลาย จักอธิบายบ่เสี้ยง มีการสร้างแปง จักมีกะเหรี่ยง ป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงครับ แต่ก็มีมารมาพาดผจญ ทำหื้อกังวลหลายเติบเน้อเจ้า ถ้าหากน้ำปิงไหลปิ้นตี้เก่า ไหลปิ้นเน้อเจ้า จักเข้าเชียงใหม่ ถนนขึ้นดอย ตี้เฮาได้ใจ๊ การปอกแต่งไว้เนิ่นนาน คนตี้อิจฉามันก็มีหลาย ยายอธิบายบ่ได้ ปัญหาคนทองคนอื่นล้อสาย ถ้าอธิบายโดนลายตาเจ้า เจ้า กำยองวรรณกรรมนะเจ้า ตะกี้เพิ่นว่า องคลงนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าอ่างใหญ่นะเจ้า ถ้าว่าองคลองแปลว่าอ่างน้อยนะเจ้า ไหว้สาเจ้า องคลงในเมือง อง อันนี้อันใหญ่เนอะ อย่าลืมไปทำวัดเนอะ วันตี้ 7 นะ วัดสะปุ๋งน้อย ตุ๊ปี้เคเขาด้วยเนอะ งานนี้ก็ครูบาอ้าย โอ้ ต้องคนหลายเนอะ ตามกู้ปีเปิ้นแข่งกลองด้วยนะ เจริญปอน เจ้า อ๋อ แม่เพ็ญก๊ะ ดังกอยเนอะ เอาว่าไปเลย เจ้า ฟังตี้ร้อยอันสามให้เด้อลุง ก็อันตี้อันเฮาดีแล้วเหรอ อันสถานีอัน ก็ได้ตี้ร้อย ดีแล้วเหรอ ดังตำบามาละ อันตี้วัด วัดห้วยตองสักน่ะดังแล้วเนอะ อ๋อ จ้ะ จ้ะ ตี้ไหนกันเนาะ จ้ะ จ้ะ เจ้าลุงเด้อเจ้า เอา ขอบคุณแม่เพ็ญหลายๆ เนอะ จ้ะ จ้ะ เอาใจ ค่อยวางสายหน่อยเนาะเจ้าลุง ก็ว่าไปแหละ แสงไฟสว่างสาย แสงธรรมะสว่างสาย สว่างสายด้วยแสงไฟ สว่างสายด้วยแสงธรรมเจ้า เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่เพ็ญ คนสู้ชีวิตนะ สลีเตี้ย เอิ้น ตาจ่าง ตาจ่าง บ้านอันขจรพอใจก็ เจริญปอน ครับ นมัสการครับ อ๋อ อันนี้ พี่หนานจันทร์ ครับผม พี่หนานจันทร์ ลุงพามาวัด มาที่วัดบ้าน ครับ ลุงมาวัดบ้านห้วยเปงนี่ ที่ลุงที่ว่ากำกลอนตะกี้อะ กำกลอนตะกี้อะ ลุงก็ปี้มาให้ผมท่อง แต่วันนี้กันได้พยายามแปงกันเนาะ กำกลอนนะ ม่วน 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 ฝนตกเหรอพี่หนาน ฝนตกเหรอปุ้นน่ะ ครับ ตก อันนี้ก็ คืนนี้ก็ตกอ่ะ ตกสินะ หลับดีบ่โธ่ 2 วัน 3 วัน เดี๋ยวนี้เข้าโอกาสฤดูฝนนะครับ ได้กับฝนตกพายุเข้า อ้าว ขอบคุณพี่หนานจันทร์เด้อ ห้วยปิง ห้วยปิง ตุงหัวจ้าง ก็ จะมากี่ตัวหมูด้วยเนาะ หมูเด้อเนอะ สาธุ ห้วยปิง ห้วยปิง อันนี้ก็ตุงหัวจ้าง ตัวแทนพี่น้องตุงหัวจ้างเนอะ เนาะ เจริญปอน ครับ ผมกราบไหว้สาครับ อ๋อ เณรหลักมาแล้ว นิมนต์เลยครับ ครับ พระฤาษี อยู่ดีสมบัติเนาะ ไป เอาให้หน่อยดิ อ่ะ กินข้าวกับแค่อย่าติดใจเนาะ นั่นน่ะ ติดใจกับติ๊ก ติ๊กมันมาช่วยกันต้ม ช่วยกัน ช่วยกันทำมาหากินน่ะ ช่วยกันทำมาหากิน จะโดนฟันคอเดี๋ยว ยุ่งแต่ อยู่ดีมาดีนะกะ ทางเพศตกอยู่เนอะ ฝนแน่ โอ้ ตกอยู่อ่ะ ตอนนี้เอื้อนแล้วเฮ้ย อ้าว ทางเพศยังบ่เอื้อน มันมาเรื่อย ๆ สักวันนี้ได้กินแล้วเห็ดหอบ ครับ โอ้ หลายวัดหลายวาเนาะ งานที่จะถึงนี่เนาะ มีหลายอยู่ครับ อันนี้ก็หันในเฟซในไลน์ ประสุงไม้ก็ว่าไปอ่ะกะ เอาวัดสองแควกับวัดจันทร์นั้นช่วยเด้อ นั้นช่วย นั้นช่วย แต่กะ นั้นช่วยนะ คือทางหารเนอะ จันทร์นั้นช่วยเนอะ เคยกันดี นั้นช่วยนะ พุทโธ ห่าวเนอะ พวกแกนี่นะ นั้นจะนั้นซุปเปอร์กันละ นั้นซุปเปอร์ ไม่ใช่นั้นโซล่า ของงาน ครับผม โอ้ ไปยังได้กะ ถ้าหลวงลุงจะไปไหนก็เดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ โอ้ ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุเนอะ ครับผม นี่สามเณรเอาหลักเนอะ ปัญโยนันท์นะ โต นี่นักปราชญ์แถมท่านหนึ่ง พุทโธ ฟังเปิ้นเล่าน่า รวมญาติโมนได้แต่กัดอกโต เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เสาวลักษณ์ไชยปราการนะเจ้า โอ้ แม่เสาวลักษณ์ ฝนตกเหรอแม่ เจ้า ตกตั้งแต่คืนมาแล้วเจ้าตุ๊ลุง ยังมายั้งเตื้อ โอ้ ดีแต่แต่ ฝนนี่ดีแต่แต่ ตุ๊ลุงได้คิวหรือยังเจ้า ตกกลางคืนแล้วเนี่ย ตกสิ ตกดีละ เจ้า ยินดีด้วยนะเจ้าตุ๊ลุง มาได้โหดน้ำดอกแล้ว แต่ แต่ สาธุ สาธุ เจ้า ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า วันนั้นก็วุฒิวิทย์กะเตียนจะร้องประเรียนธรรมเก่าอ่ะ ตกค่ำวันวา นี้ตกบ่าบ่าวันค่ำอ่ะ วันนั้นเปิ้นยังไหว้ตาอยู่โลก เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง ฟังอยู่นะเจ้า แม่สายทองมาแล้ว เจ้า เจ้า ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน ห้วยกานเนาะ 98 .5 นะ ดีแล้วเนาะ ตกหนักขนาดห้วยการน่ะ มันจะอยู่ยังยังจะ เจ้า ตกดีแต๊กะ เจ้า เอาว่าตกตางเฮาดี ตางในเมืองซ้ำตกดีเลยเฮาน่ะ เจ้า เห็ดออกแล้วนั่นเด้ เห็ดขน เห็ดอย่างเห็ดลมนะเจ้า เห็ดใบเนี่ย เห็ดโซโล่ เห็ดตาควายมันออกละ เริ่มเอาละ อารมณ์ดีฟังตุ๊ลุง วันนี้นะ น่ะ บ่เครียดเจ้า ฟังกันไปนะแม่เนอะ สาธุ เจ้า เจ้า พวกก็หยุดไว้ก่อน ก็ว่ามันยังมาไกวโวยวะ ก็เดี๋ยวก็ไกว ก็เดี๋ยวก็ไกว ก็หังว่ามา 3 วันกันนี่เนาะ อ้าว สายต่อไป 089 955 6506 เจริญปอน เอา ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ ป้อบุญตันมาแล้ว ป้อบุญตันป่าไร่ สามยอด ตกกะ เจ้า ตกกะ ตกกะ กำลังย่าง ก่อนที่จะออกรายการน่ะ ตกมาบะๆ เหมือนกันเนอะ บะๆ เหมือนกัน ไกลๆ กันเนาะ มันจะไกลกันโน่น ตกอยู่ โธ่ นั่นน่ะ ตก ปีนี้ฝนตกดีนะท่าน ฝนดีนะ ปีเนี่ย บ่ได้มีมลภาวะสักกำ โอ้ ปีนี้เอาดีเว้ย ปีหน้าเขามาโต้ด้วยอย่างอี้อะเนอะเนาะ จุ่มเย็นๆ เนาะ จุ่มเย็นๆ มีการ เดี๋ยวแป๊บ ม่วนดี ลำบากเปิ้นจัดงานนั่นกะเนาะ อ้าว ขอบคุณป้อบุญตันหลายๆ เนอะ ครับ ครับ ไหว้สาท่าน โอ้ เนอะ สาธุ สาธุ เนี่ย ป้อบุญตันป่าไร่เนาะ ตางแม่บุญเมืองเขาปุ้นน่ะ ฟังอยู่ ห้องหาห้องจ้างปุ้นนะ ตางปุ้นเปิ้นก็ฟังกันหลาย ห้องหาห้องจ้าง เจริญปอน ครับ กราบนมัสการไหว้สาท่านเจ้า หลวงพ่อมานิด ถูกต้อง โอ้ แฮมเลยครับ อันนี้ นิดเนาะ ถามว่า ปรับเสียง รู้ ปรับ เสียง ปรับเสียงคีย์มา ถามว่า ต่ำมาหน่อยเนาะ รู้ สำนักสงฆ์ หอมบุญ ต้อง สำนักสงฆ์หอมบุญ ฝนตกพรำๆ ดี แต่เย็น นั่นกะ วันนี้ก็ตก จะตกน้อยก็แต่ว่าน้อย วันนี้คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเจ้านี่ตกมาสุยๆ เดี๋ยวนี้ก็ตกสุยๆ ตุ๊ลุง โอ้ นอนฟังวิทยุตุ๊ลุงไปจ้าดเมิน เกือบจะตี 4 แล้ว ออกจากห้องมา วันนี้ก็จะล่องใต้แล้วเนอะตุ๊ลุง ไปวันนี้เนาะ ที่วัดปันปางนะ วัดปันปาง วัดอาน้ำ วัดพระบาทห้วยต้ม โอ้ เดินทางปลอดภัยเนอะ ถ้ามันมาค่ำก็วัดจอมยุทธค่ำจังมัน อันนี้พากันไปทำบุญ แต่ฝนจะตกฟ้าจะฮ้องน้ำจะนอง ไปหื้อถึง ไป กะ ไปกะ ตั้งใจไว้ละ ตั้งใจไว้ละ อันคาถานกยูงทองนี่ตุ๊ลุงสวดวันเสาร์ ทุกวันเสาร์นะ อันนั้นนะ อุเทตะยัญจักขุมา เอกะราชา นะ เดินทางปลอดภัยเนาะ อย่าไปลืมบทสวด คือคาถาทั้งนั้นนะเนาะ แม่นนะ แม่นนะ ผมจะสวดทุกเจ้าทุกค่ำอะ นี่นะ ดี เป็นกะ คาถาเพื่อป้องกันทุกคนที่เปิ้นไปขับรถขับ กะ เถิงลูกหลานเรา ป้องกันเนาะ ป้องกันถึงขบวนแหละ เรื่องป้องกันทั้งหมด ทุกวัน ทุกวัน ทุกเจ้า ทุกเย็น ต้องสวดมนต์ นี่อะ ตอนมาดูนะเนาะ วันนี้หัวค่ำแล้วนะ โอ้ยเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ เว้ยนะ เว้ยแต่กะ เว้ยแต่ ก็เห็ด โอเค เห็ดแต่มงกง เห็ดโซโล่ อ๋อ ก็แบบ เห็ดโซโล่ เห็ดถอบนะ เห็ดถอบออก ให้ส่งไปรษณีย์กำเดียวนะ อ๋อ นั่นก็ส่งแค่เลยมากะ ตะปูนมันป่าเห็ดลุง เห็ดแต๊ๆ ตอนนี้ป่าเมืองป่า มันลำดีลุง มันใกล้ๆ แพะเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ลงกำเดียวมาส่งได้ละ ก็ ไว้โอกาสหน้าก็ไปกิน ไปตานด้วยกันครับเนาะ โอ้ ขอบคุณหลวงพ่อเนอะ ไหว้สา ไหว้สา ครับ สาธุ สาธุ หลวงพ่อมานิจ ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญนะ เวลาหลายอยู่ มา เข้ามา เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่สมภาพอ่ะ เจ้า แม่ ฟังเจ้าแล้ว สมภาพ โอ้ จิตหลุด จิตหลุด ฝนตกอ่ะ เจ้า โอ้ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย เออ ฝนดีแต๊อ่ะ ปีนี้นะ จ้ะ ฝนดีแล้วเนาะ เย็นดี เออ เจ้า ตกจุ่มเย็นดี โอ้ ทางบ้านวันนี้ก็ม่วนเย็นเนอะตุ๊ลุง เออ ดีอ่ะ หลากหลายดี หลากหลายเนาะ นิทาน หลาย ธรรม อย่างนี้ ก็ว่าเอาไอ้อื้อมารอนี่เนาะ อัน ท่านพระฤาษี เอาให้หน่อยดิ กินแล้วก็ติดใจ นี่สิกเลยอ่ะ ปวดท้องมันมีหลายอ่ะบ่ะ ยินดีแม่สมภาพเด้อ เจ้า โอ้ กินแล้วมันลืมตุ๊ก บ่เคยเห็นนะ ปวดท้องมุนพัดมุนจนๆ เนี่ยบ่ะ เมีย ไป 10 บาท ฤๅษีอดหน่อย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ ตางใดจ๊ะแม่ ลูกสาวเจ้า โอ้ อุ๊ยสาว มาละ อุ๊ยสาว คุ้มตะวัน ตกตะวันมันค่ำนักขนาด เลย โอ้ มาถึงตกหนักแต๊ อ๋อ อันนี้ก็ตกคืนหงส์ อันนี้ก็ยังเอื้อนจ้ะ คุ้มตะวันนี่อยู่สันกำแปงกันไหม ฮะ อยู่สันกำแปง เออ อันนั้นแหละ ตกแล้ว ย้างละ ตึงย้างละ เออ นี่มันย้างตก เจ้า ตลอดอะ นี่ตก ตั้งแต่แลง 6 โมงก็ว่าละ ดี ว่ามันตก 9 โมงถึง 2 อะ มันย่างอะ ว่าก็ตกดีแต๊แต๊ ตกหนักแต๊ ขอบคุณอุ๊ยสาวเนอะ อุ๊ยสาวคุ้มตะวัน จุ่มเย็นดีแท้ จุ่มเย็น จุ่มเย็น เต็มที่ เย็นเต็มที่ ผมว่าวันนั้นไปฉลอง ไปฉลองปุ้นมากะ ไปฉลองปริญญาธรรมเก่า แวะไปที่หน้าที่อำเภอปุ้นน่ะ สามถุงเปิ้นเอา 280 อ่ะ ขอไอ้ 200 ก็ได้อยู่เนอะ มันเป็นเห็ดหลุมเนี่ยกะ จีมัน เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุแก้ว ศิลาพร สิเตี้ย มันห้องละปูนเด้อ วันนี้มีบุญแถมวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาก็ได้มีลมหายใจ ได้ฟังน้ำฟังธรรม ไหว้พระกับตุ๊ลุงใส่บาตร โอ้ ธรรมดาเจ้า ธรรมดาตี 3 มาแล้วเด้อ โอ้ ตื่นเจ้าเนาะ โอ้ เจ้า โอ้ มีบุญแถมวันเนาะ เอามาได้มีลมหายใจ ตื่นขึ้นมาเจ้า ยินดีครับแม่สุกแก้วหลายๆ เนอะ เจ้า กราบไหว้สาเด้อ สาธุ ตุ๊ลุง ฝนก็ตกดีขึ้น โอ้โห เจ้า นี่แหละเจ้า ตกตึงวันละ คืนแต่ว่าก็ตกมา เอาเข้ามาใหม่เนอะ สายเจ้านะ 0899556506 นี่ยายพรเนาะ ยายพรติดแล้ว ติดอยู่ ติดอยู่ ติด ยาย แล้วนะ พร อันใดก็ว่าอันเนาะ ร้องวัวแดง จ้ะ ร้องวัวแดง เจ้า โอ้ เจ้าเหรอ อยู่คำกำแพงวัด ตกแล้ว โจ้าเอิ้นละ เอิ้นละไหม เอิ้นละ ที่เนี่ยเอาอยู่นะ เจ้านี่ตกอยู่ เจ้าตกอยู่นะ ว่าก็ตก ตกมาเตอะ กึดฮอดจะไปเดินในเปิ้นเด้อ กึดฮอดมันแลง กึดฮอดมันแลง ฮะ กึดฮอดละ ยังไม่ได้กินสักแกนเลยแหละ โอ้ย ก็ลิตรหนึ่งได้นับเม็ดขาย นับหน่วยขายอะ หน่วยหนึ่ง 5 บาทอะเด้อ ลิตรหนึ่ง 350 อะนะ กัน 350 เนี่ย ซื้อจิ๊นมาลาบก่อนดีกว่าเนาะ ตุ๊ลุงจะถ้ามันลิตร 20 อะ แต่กินได้ลิตร 20 ปล่อยมันถึงลิตร 20 ก่อน ปล่อยมันในดำก่อนนะ เห็ดถอบมันลำนะ ในมันขาวๆ เนี่ย มันจะขึ้นหวัดเด้อ ไข้หวัดไปก่อน หลานเอามาคั่วจำนี่เลย แหม โอ้ย ถอบก็มีนี่ เปิ้นเอามาคั่วกิน มอง นะ กินเผือกให้พอดู กินเผือกให้พอ เห็ดมงกงพอวะ เห็ดไข่ห่านนะ ออกหมดอะ ถึงยามบ่เนาะ อาหารตามฤดูกาลเนาะ กินนักๆ เลย มัมมัม กินข้าวหลายๆ ยายพร อ้าว ต่ออีกกันเด้อ เจ้า เจ้า ไม่ค่ะ ปุ๊บก็โทรมาแถมตี ท่านพระครูวรธรรมนาถ เอาก่อนมาเล่าให้เพิ่นฟังเด้อ เจริญปอน สวัสดีครับ โอ้ ปี้น้องตังเมืองกลางมาแล้ว ป้อบุญมี ครับ เจ้าบุญตันมาแล้ว โอ้ เฮ็ดอาละวาดรอบเดียวนะ เฮ็ดอาละวาดเลย ลำหลอดหนอ ลำหลอดอะ ก็ลำดีนะ ลำคาบสอง ลำคาบสองคาบมันก็ลง ใหม่ๆ ก็ลำมาอย่างชอบอากาศนะ ต้องหวังมือแดงก่อนลำละ ลำ เนี่ย ลิตร 350 เปิดอะ กิโลเดียว ครับ ต้องหวังมือแดงดีกว่า แต่ว่ามันดังแล้ว 98 ถ้ามันดัง นะ ดังแล้ว ดังแล้ว เดี๋ยวนี้ดังแล้ว เปิ้นแปลงดีแล้ว ครับ ชัดเจนดีเนาะ ดังแล้วเลย ครับ ชัดเจนดี แม่เพ็ญ โห นี่แม่เพ็ญนี่ไหลไปว่า 103 อยู่ดู เดี๋ยวนี้มันไกลๆ เฮาดังแล้ว โอ้โห วัดห้วยตองสักดังแล้ว ชัดเจนเลยนะ ลุง เดี๋ยวหลังจากที่ลุง ขอบคุณป้อบุญมีเนอะ สาธุ ครับ สาธุ สาธุ อุดมรังสี บุญมี รัตนคำแปลง อ้าว มาแล้ว คุณอารมณ์ดี แม่จันโสม เจ้า นมัสการเจ้า โอ้ กว่าจะติดได้นะวันนี้นะ ติดดีแล้วเหรอ แน่นหนาขนาดเลย ยายพรเอามาเก่ง เก่งแล้ว ยายพรนี่เน็ตได้กะ ติดตลอดเลยยายพรน่ะ เออ ติดตลอดละ โอ้ ฝนตกคืนหง ตกอะ ตำบลตกอะ ห้อ ยหมด เจ้า ตก ห้อยหมด เนาะ ตอนนี้หลายๆ จังหวัดเนาะ ถ้าม ันตกกันหมดอะ เจ้า เอ็นดูก่อนนะ บ้านโชคก็จะไปวันนี้อ่ะ โอ้ ฝนตก แต่กะ เอ็นดู แต่กะ โอ้ อย่างอันป้อครูศรีก็ไปวันเนี้ย จะไปส่ง นั่นเนาะ สุสาน ขอเปิ้นขอย่างเนี่ยเตอเนาะ ถึงที่นั่นบ่าถึงย่างหื้อดอกเนาะ เนาะ กำลังหื้อโอกาสคนตก เออ นะ นั่นก็เอ็นดูเปิ้น เปิ้น มีบุญเนาะ เปิ้นก็คนจนมีบุญเนาะ แต่กะ คนมีบุญ แต่กะ อ๋อ มาเจ้านี้ฟังธรรมเต็มอกเต็มใจ มอกตี 3 มาเปิดฟังเพลงเนาะ ฟังเพลงก็ม่วน เพลงบ่าเก่าโบราณได้ เต็มอกเต็มใจ เจ้า ได้ฟังอย่างกูยัง วันนี้มันหลับเฝ้ าเนาะ เจ้า กูเตยฟัง โอ้ ไปหลับเฝ้า วันนี้ตื่นมาตี 2 ครึ่งอะ โอ้ ขอบคุณหล ายๆ ให้กำลังใจนะเจ้า อ้าว ขอบคุณหลายๆ เนอะ นมัสการเจ้า โอ้ ตัวแทนแม่อายมาแล้ว แม่จันสม แม่สีนนท์ สีโจมเขาเนาะ แม่แหลงอ่ะ แม่นะ แม่นิ้ว แม่นิ้ว เจริญปอน นมัสการเจ้า แม่หลวงอ่ะ พระเจ้าเจ้า ศรีโพธารามเจ้า แม่สุขแก้ว เจ้า โอ้โห เสียงเหมือนแม่หลวง เจ้า โทรแล้วมันบัดติดเจ้า แม่สุขแก้ว ศรีโพธารามเนาะ เจ้า มันบัดติดเจ้า ติดแล้ว มันบัดติดเจ้า ฝนตกหนัก ขนาดนี้น่ะ มันถ้าได้โตกันหมดนะแม่ เจ้า แต่จะได้กินเห็ดถอบ จะได้กินเห็ดถอบกันเนี่ย เจ้า เห็ดถอบมันก็ลำแล้วนี่ เจ้า อ้าว 350 นี่ก็บ่แปง แปงกันแล้ว ก็มาเท เจ้า ก็จิ้นควายก็พอๆกัน เจ้า กิโลนะ เออเนาะ นี่กินวันไหนก็ได้ นั่นเนาะ เห็ดถอบปีไหนกินเตอเนาะ อันจิ้นน่ะ กินวันใดก็ได้ ถูกๆ อย่างแม่ว่ากัน เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่เนอะ เจ้า เจ้า นมัสการ ศรีโพธาราม เจ้า อ้าว 800 เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อยู่ไหน รายงานตัวก่อน แม่ ใจน้ำลัด โอ้ แม่ใจ แม่ใจน้ำลัดมาแล้ว เจ้า พี่น้องตั้งจอมตอง ฟัง เด้อเจ้า ฟังแต่เจ้า ฝนก็ตกเหมือนกันเนี่ยเนาะ เจ้า ฝนตกขึ้นห้อง เจ้า แต๊กะ เห็ดก็ออกแล้วนะ เห็ดขาวออกแล้วเจ้า เห็ดก็ได้เริ่มออกอ่ะนะ บุกอันนี้กับเนี่ยนะ เห็ดอ่ะ เจ้า การกินใหม่ๆ กิโล ก็ 150 เจ้า กิโล 150 อ่ะ พอดีกะ เจ้า กิโลก็ได้หลายอยู่เนาะ เจ้า กิน กำลังใจตุ๊ลุงนะ ขอบคุณเน้อ สาธุ สาธุ แม่ใจ เจ้า แม่ใจ ไหว้สาเจ้า แม่ใจน้ำลัด เปิ้นขายของชำปื้นเฮินโตยเนาะ แม่ดวงดีเขา แล้วแม่บุญปันมีอยู่ ฟัง เจริญปอน เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สีทอนมาแล้ว หนองบัว ติดลุกติดลุกเนี่ยเป็นหกเนี่ยติด เนี่ย หนองบัวไชยปราการ แม่สวรักษ์ก็มาแล้วเหรอ ฝนตกกะตุ๊ลุง ตกขนาดแล้วนะ บ่ตก เจ้านี่ก่อนออกรายการเนี่ย ตกมาบะกำนะ แล้วก็ซุยซุยซุย พอดีอยู่ ตกติดลุงแต่ ถ้าได้โตกันหมดนะ น่าจะ สงสัยถ้าโตกัน ต้องว่าวันค่ำ ถ้าจำได้หันตะวันแล้ววันเนี้ย แต่วันนี้ถ้าเป็นวันฝนเนี่ย ผมต้องนอนหลับแล้วกะ เอ๊ะ น่าจะ อินดูเปิ้นที่เปิ้นมีงานกลางแจ้งนะกะ นะ ที่เปิ้นไปส่งศพกำเนี่ย อันแม่ อินดูเปิ้นนะ เจ้า ฟังแต่เจ้าแล้วแน่ ขอบคุณแม่สีทอนหลายๆ เน้อ เจ้า สาธุ หนองบัว สาธุเจ้า ไชยปราการมาแล้ว เอ๊ะ พี่น้องทางดอยสะเก็ดปุ้นเนี่ยมา ทางบวกค้างกะ เจริญปอน เจ้า สาธุ เออ แสนพรหม โอ้ แม่สุทัศน์ เต็มใจได้ ไปเดินเปิ้นเด้อ เจ้า เวลาเปิ้นแล้งอ่ะ บ่เดินแล้ว เจ้า บางทีมันตก มันจะตกมาล้ำเหลือ เวลามันแดดก็แดดแต๊เนี่ย มันมาแดดมาอย่างล้ำเหลืออ่ะ คนเฮานะ คนเฮา แล้วมันตกอย่างนี้นี่ หอมหลวง หอมหัวใหญ่นี่ มันจะชอบเนาะ อ๋อ มันชอบ ชอบแต๊เจ้า นั่นกะ อ้าว ขอบคุณแม่สุทัศน์เน้อ บุญฮักษาเน้อ สาธุ สาธุ เอิ้นไปทางพ่อครูโอนด้วยเน้อ ไปทางแม่โบบุญเขา แม่บุญด่วนเขาอะ ทางปากกองอะนะ ทางสารภี ป้อหนานสายัน ปี้หนานปึ้งเขาเนี่ย เมื่อเจ้าเปิดธรรมฟัง ปี้หนานปึ้งเขาเนี่ย ให้รับดีรับมนต์ พุทธไปทางกลางเวียงเจียงใหม่ แม่บุญพินเขา บุญกาเนาะ หลายตี้ ไชยปราการ เมืองแม่แจ่มก็มาเนี่ย แม่ขันแก้ว เจริญปอน นมัสการเจ้า แม่พลอย บ่อสร้างเจ้า โอ แม่พลอยมาแล้ว แม่พลอย อาบน้ำทาด เออ แม่พลอย บ่อสร้าง ตี 2 ตี 3 มาละ โอ้ ดีกะ ดีกะ ตึงวันนะเจ้า ฟังตึงวันเนาะ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนเจ้า เออ วันนี้ก็ม่วนดี ธรรมะ โยงเข้าบาตรอย่างนี้มันได้หมดอะเนาะ เออ แม่นละ ธรรมะทำอย่างเรื่อยๆ ตลอดเลยอะ ดีแล้ว แม่พลอย เจ้า แล้วกะ ที่ไหนบ่เต้า ยินดีอะ เจ้า ฟังปันไปติดเนาะ สาธุ เจ้า สาธุ แม่พลอย สาธุ ก็จะติด แม่พลอย แม่พลอยอาบน้ำถาดเนอะ อันนี้นะ อาบน้ำถาด อาบน้ำถาดปุ้นอะ ที่วัดสายปากทางขึ้น อ้ำสายอาจเจริญปอน เจ้า สายสุดท้าย เจ้า แม่หยัง แม่หยัง แม่บุญปันนะ เจ้า เออ แม่บุญปัน แม่บุญปันมาแล้ว ปิดท้ายแม่บุญปันเนอะ เจ้า สบเตี๊ยะ โอ้ย ก็เดี๋ยวก็จะไปไหลไปไหนเด้อ ท่านมหานิคม ท่านพระมหาเพิ่นจะมาเข้ารายการต่อจากตุ๊ลุงเนี่ยเนาะ ขอบ ขอบคุณ บุญมาหยุ่นหยุ่น อ่ะ แหมกำนะ แหมกำ 383 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง เออ นั่น อุ้ยอิน อุ้ยอิน สุดท้าย เจ้า ไม่ทราบ แต่ว่าเห็ดไข่ห่านลำบากเจ้า ตุ๊ลุงฮ้องเห็ดซะ เห็ดไข่ห่านน่ะ มันเป็นวิตามินใหญ่ๆ อย่าง เออ แม่นน่ะ ไข่ห่านเนี่ย มันไข่ เห็ดไข่นะ เห็ดไข่ห่าน เคยหัน เคยกิน บางทีเพิ่นก็ฮ้องเห็ดหม่งโก้งไอ้เนาะ เห็ดเถิงน่ะหม่งโก้ง อันยองบอกว่าเห็ดเถิงน่ะหม่งโก้ง แล้วพี่อ้ายลือหลงบอกว่าเห็ดตาควาย แม่ฟองเขาว่าเห็ดโซโล่ เนี่ย มีหลายอย่าง เออ แต่เมื่อนี้ฮ้องเห็ดไข่ห่านน่ะ เออ เห็ดไข่ห่าน เออ เห็ดไข่ห่านนี่ กำไทยกะ มันใหญ่อย่างไข่ห่านเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุง ขอบคุณนะเจ้า แม่เนอะ เวลาตุ๊ลุงจบปอดี ขอสุมาที่เปิ้นโทรมานะ บ่สามารถที่จะฮับได้แล้ว เดี๋ยวมันจะล้ำเวลาเปิ้นเนาะ พัดหน้าก็มาฟังได้ใหม่เด้อเนาะ มันจะว่ากำเดียวก็ถึงอ่ะ พัดหน้านี่นะ แม่น้อยกาดนัดเนอะ ก็มาเล่าเรื่องชีวประวัติครูบาเจ้าศรีวิชัยโตย 11 เนอะ 11 เปิ้นจะมีงานที่วัดบ้านปาง แม่เพ็ญขาวเตี้ยเนาะ ป้อหนานจันทร์ ห้วยปิง ทุ่งโหจ้าง สามเณรเอาหลักปัญโญนันท์วัดสันเมืองเนอ แม่เสาวลักษณ์ไชยปราการ แม่สายทองห้วยกาน ป้อบุญตันสามยอด หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ วันนี้เดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับเนอ สวด อุตเตอเปละ แม่สมผัส แม่ย้อยสันทราย แม่อุ้ยสาวคุ้มตะวันเนี่ย แม่สุแก้วศรีลาพร ยายพรร้องวัวแดง สันกำแพงเจียงใหม่ ป้อบุญมีเมืองกลาง แม่จันสมมานีจากหลังกาดแม่สาว แม่สุแก้วศรีโพธาราม แม่หลวงใจน้ำลัดเนอ จอมตอง แม่ศรีทรหนองบัวไชยปราการเนอ แต่เปิ้นมาทำบุญที่แม่ของอยู่ บ้านเกิดเปิ้นเนาะ แม่สุทัศน์ แสนพรหมนะ ทุ่งปี้แสนพรหม แม่พลอยบ่อสร้าง ลอยกระทง ลอยกระทง ว่าตกน้ำนี่นา แม่บุญปันสบเตี๊ยะสุดท้าย แม่อุ้ยอิน แม่สาบสะเมิงเนอ ตึงหมดได้ 21 สายอยู่นะ ปอดีอยู่เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ตุ๊ลุงก็ขอนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอ ขอบคุณครูเสียงครูสาย ขอบคุณสถานีทุกคลื่นโตยเนอ พัดหน้าปะกันใหม่ โชคดีมีชัยเหมือนกันกู้ก่อกู้คนเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง